တုတိယလိူၼ်ပႅတ်ႇ လွင်ႈလႆႈမႃး 14 ၶမ်ႈ 14 ဝၼ်း ယၢမ်းဝၼ်းၽိတ်ႈ လိူၼ်ပႅတ်ႇလပ်း ဝႃႈၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆသေလႄႈ မီးမႃးဢၼ်ပဵၼ် ႁဝ်းႁႃးသြႃႇတၵႃႇ ၼႂ်းသိူင်ႇတိူင်းဝဵင်းၶမ်းၼမ်ႉသၢင် ၸဝ်ႈသြႃႇဢႃႇလေႃးၵႁဝ်းၶႃႈ ဢွၼ်ႁူဝ်ထူဝ်းၼႃႈႁဝ်းၶႃႈ လုၵ်ႈၼွင်ႉတပႄး တၵႃႇတင်းသဵင်ႈသေလႄႈ ပိုတ်ႇပၢင်ၶၢင်ႇတြႃး ထူၼ်ႈၵႂၢမ်းပႅတ်ႇ သုပ်ႇသွင်ႇၶဝ် ဝႃႈၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆသေလႄႈ သင်ႇတၵ်ႉမီးတၢင်း ဢၼ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈတႃႇၼ လဵဝ်ႈသွမ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ လုင်းဢွၼ်ႇ မႄႈသြႃႇမႃႉပႃႈၶမ်းသိင် မႄႈသြႃႇပႃႈၶမ်းသိင် လုၵ်ႈလၢင်း ၼၢင်းၼူၼ်းႁွမ် ၸၢႆးမိူင်း ၼၢင်းၽူၺ်းႁွမ် ၶဝ်တင်းႁိူၼ်း ပၵ်းသီႇဝဵင်းၼမ်ႉသၢင်လႄႈ ႁူမ်ႈပႃး လုၵ်ႈယႃႇ ဢၼ်လႆႈမႃးယႃတူဝ် တီႈမႄႈသြႃႇႁဝ်း ဢၼ်ယူႇသဝ်းၵႂႃႇ ၵူႈဝၢၼ်ႈၵူႈမိူင်း သဵမ်ပွတ်းႁွင်ႇ ပွတ်းသၢင်း ပွတ်းဢွၵ်ႇ ပွတ်းတူၵ်း တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ ၼၼ်ႉ လႆႈၸူးလွင်းပွင်ၵၼ် ႁဵတ်းပဵၼ်ငဝ်ႈၸဝ်ႈတႃႇၼသေလႄႈ လူႇတၢၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ သဵမ်ႇၵႃႈ ႁူမ်ႈပႃး ဢၼ်လႆႈမႃးႁဵတ်းပဵၼ် သဝေႇယႃႇဝိၸ ဢၼ်ႁဵတ်းပဵၼ် ၵႃႇယၵုသူဝ်ႇ မိုဝ်ႉတူမ်ႈႁုင်ၵႅင်ၼၼ်ႉ ၸင်ႇတၵ်းမီးတၢင်း ဢၼ်ပဵၼ်မူႇၸုမ်း သုၶိတႃႇယွင်ႇ ပွတ်းၼိူဝ် ပၵ်းသီႇဝဵင်းၼမ်ႉသၢင်ၼႆႉ လႆႈမႃးႁဵတ်းပဵၼ် ၸဝ်ႈတႃႇၼ သဝေႇယႃႇဝိၸ မိုဝ်ႉတူမ်ႈႁုင်ၵႅင်ပၼ် ၶဝ်ႈသွမ်းပၵ်းသွမ်းႁဝ်း တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၼႆႉ ဢၼ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈတႃႇၼႁဝ်းၶဝ်ၵေႃႈ လႆႈလူႇလႆႈတၢၼ်း ၵၢပ်ႈသွမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ သဵမ်ႇၵႃႈ လႆႈၵၢပ်ႈသွမ်းသင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈ ႁူမ်ႈၶဝ်ႈပႃး ယေႃးၵီႇ ဢၼ်မီးၼႂ်းၵျွင်း 40 ၵျွင်း 40 လင် 40 ၵေႃႉၼၼ်ႉလႄႈသင် လႆႈသၵ်ႉၵႃႉပႃး မႄႈၶၢဝ်ၶဝ် ၵျွင်းႁွင်ႇၵျွင်းသၢၼ်း 28 ပႃး ၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈသင် လိူဝ်သေၼၼ်ႉ လႆႈသၵ်ႉၵႃႉပႃး ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉ ဢၼ်လႆႈမႃးၸွႆႈမႃးထႅမ်လႄႈသင် ဢၼ်လႆႈၽိတ်ႈမွၵ်ႇမႃး ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်သၵ်ႉၵႃႉလဵင်ႉလူ ယဝ်ႉယႃႇသေၵျႃႇလီငၢမ်း လႆႈလူႇလႆႈတၢၼ်း မႅၼ်ႈမိူဝ်ႈၼႆႉ လႆႈမႅၼ်ႈယူႇ 21 သႅၼ်ပၢႆ 4 မိုၼ်ႇပျႃး တဵမ်တဵမ်ၼႆ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ သမ်ႉတူၵ်းထိုင်မႃး လႄႇသွမ်း ၸဝ်ႈႁဝ်း တေလႆႈမႃးမဵတ်ႉတႃႇတြႃးပၼ် တၵႃႇႁဝ်းၶဝ်ၼႆ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ႁူဝ်ၶေႃႈတြႃးတႄႉတႄႉ သႂ်ႇလိုဝ်ႈၸိုဝ်ႈဝႃႈ လွင်ႈၼႅင်ၸႂ် 10 ပိူင်ၼႆႉၼေႃႈ။ ႁူဝ်ၶေႃႈတြႃးတႄႉ သႂ်ႇဝႃႈ လွင်ႈၼႅင်ၸႂ် 10 ပိူင်ၼႆႉ ၸွင်ႇယၢမ်ႈယိၼ်းမႃး ပွၵ်ႈၼႆႉ ပႆႇယၢမ်ႈယိၼ်းၼေႃႈ။ ထွမ်ႇၵႂႃႇတူၺ်းလီလီ ယႃႇလၵ်ႉငဝ်ႈၼွၼ်းၼႃႇၼႃႇ၊ ပေႃးလၵ်ႉငဝ်ႈၼွၼ်းၼႆ ၵူဝ်ဢမ်ႇတၼ်းႁူႉၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ လွင်ႈၼႅင်ၸႂ် 10 ပိူင် ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ မၼ်းပဵၼ်သင်လၢႆလၢႆ ႁႂ်ႈမၼ်းၸပ်းသူပ်းၸပ်းပၢၵ်ႇ တၵႃႇႁဝ်းၶဝ်ၵႂႃႇပႃးၼၼ်ႉၼႆ ဢွၼ်ၵၼ်ဝႃႈၸွမ်းၼေႃႈ။ တေသွၼ်ပၼ် မီး 10 ပိူင်ဢႃႇၼႃႇ။ ၸဵမ်မိူဝ်ႈလဵၵ်ႉဢမ်ႇသွၼ် ၸဵမ်မိူဝ်ႈလဵၵ်ႉဢမ်ႇသွၼ် ၸဵမ်မိူဝ်ႈဢွၼ်ႇဢမ်ႇၸူႉ ၸဵမ်မိူဝ်ႈဢွၼ်ႇဢမ်ႇၸူႉ ယႃႉလူႉႁႂ်ႈပိူၼ်ႈတႅၵ်ႇ ယႃႉလူႉႁႂ်ႈပိူၼ်ႈတႅၵ်ႇ ၵျၢင်ႉၽႅၵ်ႇၼႃႈႁိူၼ်းယေး ၵျၢင်ႉၽႅၵ်ႇၼႃႈႁိူၼ်းယေး လႃႇၽေးဢမ်ႇလဵင်ႉ လႃႇၽေးဢမ်ႇလဵင်ႉ ၶေႃႈၸႂ်ဝႆႉႁဵတ်း ၶေႃႈၸႂ်ဝႆႉႁဵတ်း ဢဝ်တေႃးသတဵၵ်းငႅၼ်း ဢဝ်တေႃးသတဵၵ်းငႅၼ်း ၶႅၼ်းၸႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇလူႇ ၶႅၼ်းၸႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇလူႇ ဢမ်ႇယူႇႁူမ်ႈၶူး ဝႃး ဢမ်ႇယူႇႁူမ်ႈၶူး ဝႃး ၶိူင်ႈတြႃးဢမ်ႇ ၵျၢင်ႉ ၶိူင်ႈတြႃးဢမ်ႇၵျၢင်ႉ လီၽၢင်ႉဝႆႉ 10 ဢၼ် လီၽၢင်ႉဝႆႉ 10 ဢၼ် ၸၢင်ႈၵႆႉပၼ်ၼႅင်ၸႂ်ၶိုၼ်း ၵၢၼ်ၸၢင်ႈပၼ်ၼႅင်ၸႂ်ၶိုၼ်း ဝၢႆးလိုၼ်းယူႇယၢဝ်း ဝၢႆးလိုၼ်းယူႇ ယၢဝ်း ၸဵမ်မိူဝ်ႈလဵၵ်ႉဢမ်ႇသွၼ် ၸဵမ်မိူဝ်ႈလဵၵ်ႉဢမ်ႇသွၼ် ၸဵမ်မိူဝ်ႈဢွၼ်ႇဢမ်ႇၸူႉ ၸဵမ်မိူဝ်ႈဢွၼ်ႇဢမ်ႇၸူႉ ယႃႉလူႉႁႂ်ႈပိူၼ်ႈ တႅၵ်ႇ ယႃႉလူႉႁႂ်ႈပိူၼ်ႈတႅၵ်ႇ ၵျၢင်ႉၽႅၵ်ႇၼႃႈႁိူၼ်းယေး ၵျၢင်ႉၽႅၵ်ႇၼႃႈႁိူၼ်းယေး လႃႇၽေးဢမ်ႇလဵင်ႉ ႁႂ်ႈ လႃႇၽေးဢမ်ႇလဵင်ႉ ႁႂ်ႈ ၶေႃႈၸႂ်ဝႆႉႁဵတ်း မဝ် ၶေႃႈၸႂ်ဝႆႉႁဵတ်းမဝ် ဢဝ်တေႃးသတဵၵ်းငႅၼ်း ဢဝ်တေႃးသတဵၵ်းငႅၼ်း ၶႅၼ်းၸႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇလူႇ ၶႅၼ်းၸႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇလူႇ ဢမ်ႇယူႇႁူမ်ႈၶူး ဝႃး ဢမ်ႇယူႇႁူမ်ႈၶူး ဝႃး ၶိူင်ႈတြႃးဢမ်ႇၵျၢင်ႉ ၶိူင်ႈတြႃးဢမ်ႇၵျၢင်ႉ လီၽၢင်ႉဝႆႉ 10 ဢၼ် လီၽၢင်ႉဝႆႉ 10 ဢၼ် ၸၢင်ႈၵႆႉပၼ်ၼႅင်ၸႂ်ၶိုၼ်း ၸၢင်ႈၵႆႉပၼ်ၼႅင်ၸႂ်ၶိုၼ်း ဝၢႆးလိုၼ်းယူႇ ယၢဝ်း ဝၢႆးလိုၼ်းယူႇယၢဝ်း ၼႆႉလွင်ႈၼႅင်ၸႂ် 10 ပိူင်။ ၵမ်းၼႆႉ ၶျႃႉမိုဝ်းဝႆႉသေထွမ်ႇ ၵမ်းပေႃးယုၵ်ႉမိုဝ်း ႁိုဝ် ပေႃးတေႃႇထိုင်တြႃးယဝ်ႉ ဢမ်ႇတေမိုဝ်းသၼ်ႇၼႃႇၼႃႇ၊ မိုဝ်းၵူၼ်ႈၼႃႇ ဢမ်ႇတေမေႃသၼ်ႇၼႃႇၼေႃႈ။ ၶျႃႉမိုဝ်းဝႆႉ ႁႂ်ႈထွမ်ႇ ဢဝ်ၵႂႃႇလီလီ ၼင်ႇႁိုဝ်ႁဝ်းတေဢမ်ႇလႆႈၼႅင်ၸႂ်ဝၢႆးလိုၼ်းႁဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇၼႃႇ။ ၸဵမ်မိူဝ်ႈလဵၵ်ႉဢမ်ႇသွၼ် ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉလုၵ်ႈလၢင်းႁဝ်း တႃႇတေမေႃလိၵ်ႈမေႃလၢႆး မႃးလုၵ်ႈလၢင်း မႃးႁဝ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇၼႃႇ။ ၸဝ်ႈႁဝ်းဢမ်ႇသွၼ်ဝႆႉ မိူဝ်ႈႁဝ်းလဵၵ်ႉၼႆႉ ၼႆဝႃႈ ဢီႈသင်ၵေႃႈယဝ်ႉ ၵမ်းလိုၼ်းမႃး ၸၢင်ႈၼႅင်ၸႂ်ဝႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်လႄႈ ၼႅင်ၸႂ်လႃႇၼႆ ၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ ပေႃးဢသၢၵ်ႈယႂ်ႇမႃးယဝ်ႉၼႆ ႁဝ်းတေမႃးႁႃသွၼ်လိၵ်ႈသွၼ်လၢႆးၼႆၵေႃႈ ၺၢၼ်ႇႁဝ်းမၼ်းတွင်းလႆႈဢႃႈ မၼ်းမိူၼ်မိူဝ်ႈႁဝ်းၼုမ်ႇ မိူဝ်ႈႁဝ်းၵမ်ႇ ပေႃးႁဝ်းၼုမ်ႇႁဝ်းၵမ်ႇလႄႈ ႁဝ်းသွၼ်ၵေႃႈလႆႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁမ်ႉယႂ်ႇမႃး ႁမ်ႉလူဝ်ႇသွၼ်ၵႃႈၶႃႈငႃႈယူႇႁႃႉၼႆ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵေႃႈ ဢၼ်ႁဝ်းလူဝ်ႇသွၼ်ၼႆႉၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇသွၼ်ႁၢင်ႈၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇႁဝ်းလူဝ်ႇ ပေႃးၵူၼ်းထဝ်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ လူဝ်ႇၵႂႃႇၼွၼ်းၵျွင်း ႁဝ်းလူဝ်ႇသွၼ်ဢီႈသင်လႃႇၼႆႉ လူဝ်ႇသွၼ်ၵႂၢမ်းၼပ်ႉမၢၵ်ႇႁဝ်း မိူဝ်ႈႁဝ်းပႆၵႂႃႇၼၼ်ႉၼႃႇ ႁဝ်းလူဝ်ႇသွၼ်ႁူႉဝႆႉထႃႈ ၵႂၢမ်းၼပ်ႉမၢၵ်ႇလႄႈသင် ၵႂၢမ်းၶိုၼ်ႈၵျွင်း ၵႂၢမ်းလူင်းၵျွင်း ၼႆၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၵႂၢမ်းသင်ႇႁိူၼ်း ၼႆၸိူဝ်းၼၼ်ႉ မၼ်းမီးလၢႆၸိူဝ်ႉလၢႆမဵဝ်း။ ပေႃးဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၵႂၢမ်းႁေႃးပၼ်လုၵ်ႈလၢၼ် ႁေႃးပၼ်ၸဝ်ႈတႃႇၼႁဝ်းၶဝ် ဢၼ်မႃးလူႇမႃးတၢၼ်း ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁမ်ႉသမ်ႉလူဝ်ႇသွၼ်ၵေႃႈၼႃႇ။ ပေႃးႁဝ်းလူဝ်ႇၵႂႃႇယူႇယဝ်ႉ ႁဝ်းပေႃးၵႂႃႇၼွၼ်းၵျွင်း ပေႃးလူဝ်ႇၵႂႃႇၼွၼ်းယူႇယဝ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းတိုၵ်ႉႁႃသွၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းပႆႇတၼ်းလႆႈၼၼ်ႉၼႃႇၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ် မိူဝ်ႈႁဝ်းပႆႇထိုင်ၶၢဝ်းယၢမ်းၼၼ်ႉၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈသွၼ်ဝႆႉၼႆႉ ၸဵမ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇႁဝ်းၵေႃႈ တွင်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ လူဝ်ႇလႆႈသွၼ်လိၵ်ႈသွၼ်လၢႆး တေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈၶႄႉၵၼ်ၺၢၼ်ႇ ဝႃႈၼႃႇ ပိူၼ်ႈၶႄႉၵၼ်ၺၢၼ်ႇ တႃႇႁဝ်းတေမီး တေသႂ်ႇတီႈၼႂ်းသတ်းပၢၼ် ဢၼ်ႁဝ်းတိုၵ်ႉမီးယူႇၼႆႉၼႆႉ လူဝ်ႇလႆႈမီးၺၢၼ်ႇ ၼေႃႈ တေႃႈလႆႈ မီးလိၵ်ႈလၢႆးၸၢမ်းၵၢၼ်ၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇမီးတၢင်းႁူႉတၢင်းႁၼ် ဢမ်ႇႁူႉလိၵ်ႈဢမ်ႇႁူႉလၢႆးၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းလႆႈၼႃႈလဵၵ်ႉၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈၵူၼ်းႁိူၼ်း ဢမ်ႇဝႃႈၵူၼ်းယေး ဢမ်ႇဝႃႈသင်ႇၶႃႇ ရႁၢၼ်း ရသေႉ ၼၢႆးၶၢဝ်ၼႆႉၼႃႇ လူဝ်ႇလႆႈမီးတၢင်းႁူႉတၢင်းႁၼ် လူဝ်ႇလႆႈ ပိူၼ်ႈဝႃႈ မေႃလိၵ်ႈၵေႃႈ ႁႂ်ႈမေႃလၢႆးၼၼ်ႉၼႃႇၼႃႇ။ ပေႃးမေႃလိၵ်ႈလၢႆလၢႆ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇမေႃပႃးလၢႆးၸႂ်ႉ လၢႆးတိုဝ်း လၢႆးႁဵတ်း လၢႆးသၢင်ႈ ႁဝ်းတေၸႂ်ႉၸိူင်ႉႁိုဝ် တေႁဵတ်းသၢင်ႈၸိူင်ႉႁိုဝ် ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ လွင်ႈၽဝႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းတေဢမ်ႇၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမိူဝ်းၼႃႈလႆႈၼႆႉ ၸင်ႇဝႃႈ လွင်ႈဢၢၼ်ႇ လွင်ႈသွၼ် လွင်ႈၵျၢၵ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇသွၼ် မိူဝ်ႈႁဝ်းတိုၵ်ႉလႅတ်းလီ မိူဝ်ႈႁဝ်းတိုၵ်ႉပႆႇလူဝ်ႇတႄႉတႄႉၼၼ်ႉၼႆႉ လူဝ်ႇသွၼ်ဝႆႉထႃႈ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉဝႃႈၼၼ် ဢၼ်ၼႆႉႁဝ်းဢမ်ႇလူဝ်ႇ ဢၼ်ၼႆႉႁဝ်းဢမ်ႇလူဝ်ႇႁႅင်းမၼ်း ဢမ်ႇလူဝ်ႇႁႅင်းမၼ်း ဢမ်ႇလူဝ်ႇၸႂ်ႉယၢင်ႇမၼ်း ဢမ်ႇမီးၼႆဝႃႈၼေႃႈ။ ၸင်ႇဝႃႈ လွင်ႈလိၵ်ႈလၢႆးၸၢမ်းၵၢၼ်လႄႈသင် လိၵ်ႈဢီႈသင် တၢင်းႁူႉတၢင်းႁၼ်ဢီႈသင်သေဢမ်ႇဝႃႈၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇလဵပ်ႈႁဵၼ်းဝႆႉၼႆဝႃႈၼေႃႈ။ ၸင်ႇဝႃႈ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇသဝ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈႁဝ်းဢွၼ်ႇ မိူဝ်ႈႁဝ်းလဵၵ်ႉၼႆႉ ၼႆၸိုင် ထဝ်ႈမႃးသင်ႇသွၼ်ထမ်းသွၼ်ဢဝ်ႁိုဝ် ပေႃးယၢမ်ႈလႆႈၸိူင်ႉဝႃႈၼႆ ပေႃးၵူၼ်းထဝ်ႈမႃးၼႆႉ သွၼ်ယၢပ်ႇၼႃႇၼႃႇ တိၼ်ၶႅင် မိုဝ်းၶႅင် ယၢင်ႈၵေႃႈ ပိူၼ်ႈလိမ်ႇတူဝ်ၵေႃႈ မၼ်းမေႃလိမ်ႇ ပေႃးလိမ်ႇၵေႃႈလိမ်ႇမႃး မေႃၵေႃႈလူမ်ႉႁႄႉၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ပေႃးယၢင်ႈမႅၼ်ႈၵေႃႈ သမ်ႉသင်ႇမေႃလူမ်ႉ ၶႃၶိုၼ်ႈၶႃၶႅင်ၼၼ်ႉၼႃႇ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ လႄႈၸင်ႇဝႃႈ ၸဵမ်မိူဝ်ႈလဵၵ်ႉဢမ်ႇသွၼ်ၼႆၼၼ်ႉ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းလူဝ်ႇမႃးယဝ်ႉၼႆၸိုင် ႁဝ်းမေႃၵေႃႈ လႆႈၼႅင်ၸႂ်ၶိုၼ်းယဝ်ႉၼႆၼေႃႈ။ ၸဵမ်မိူဝ်ႈဢွၼ်ဢမ်ႇသူးဝႃႈ မိူဝ်ႈၵွၼ်ႇဢွၼ်ၼၼ်ႉၼႆ ႁဝ်းၵႆႉဝႃႈ မိူဝ်ႈၵွၼ်ႇဢွၼ်ၼၼ်ႉၼႆ ႁဝ်းလႆႈၵႂႃႇၼႆႉယင်းၼႆႉ ၼႆၼၼ်ႉၼႃႇ မိူဝ်ႈဢွၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇၼႃႇ ၸဵမ်မိူဝ်ႈဢွၼ်ဢမ်ႇသူးဝႃႈၼၼ်ႉ ဢမ်ႇဝႃႈငိုၼ်းႁဝ်း ဢမ်ႇဝႃႈၶမ်းႁဝ်း ဢမ်ႇဝႃႈဢုတ်ႉၸႃႇၶူဝ်းၶွင်ႁဝ်းၼႆ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇသူး ဢမ်ႇႁွမ်ဝႆႉၼႆၸိုင်ၼႆ ပေႃးသမ်ႉထဝ်ႈမႃး ပေႃးႁဝ်းထဝ်ႈမႃးၼႆ ပေႃးဢမ်ႇမီးငိုၼ်းၶမ်းၼႆ လုၵ်ႈလၢၼ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇၶႂ်ႈတူၺ်းဢႃႈၼႃႇ။ ပေႃးမီးငိုၼ်းၶမ်းၼႆ လုၵ်ႈလၢၼ်ၵေႃႈ ၶႂ်ႈတူၺ်းဢႃႈ ၸဵမ်လုၵ်ႈၸဵမ်လၢၼ်။ ပေႃးမီးငိုၼ်းၶမ်းတႄႉ ၼၢႆးႁဝ်းဢၼ်ၼၼ်ႉ ပႃႈႁဝ်းဢၼ်ၼၼ်ႉ ၼႃႉႁဝ်းဢၼ်ၼၼ်ႉ ဢႃႁဝ်းဢၼ်ၼၼ်ႉ ပူႇႁဝ်းဢၼ်ၼၼ်ႉ ၶိင်းႁဝ်းဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ႁင်းပေႃးပႆႇဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းလၢႆလၢႆၼႃႇ။ ပေႃးမီးငိုၼ်းမီးၶမ်း ပေႃးဢမ်ႇမီးငိုၼ်းမီးၶမ်းတႄႉ ပိူၼ်ႈဢမ်ႇၶႂ်ႈမႃးလိူၵ်ႈ ဢမ်ႇၶႂ်ႈမႃးတူၺ်းႁဝ်းဢႃႈၼႃႇ ဢမ်ႇၶႂ်ႈမႃးတူၺ်း ဢမ်ႇၶႂ်ႈမႃးလွမ် ႁဝ်းတႄႉဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းဢၼ်ၼၼ်ႉ ႁဝ်းဢမ်ႇၸပ်းဢၼ်ၵႃႈလႂ်ဢႃႈ ႁဵတ်းၼႆမီးမႃးၵမ်းလဵဝ်ၼေႃႈ။ ၸင်ႇဝႃႈ ငိုၼ်းၶမ်းဢွၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈမီးဢႃႈ ဝႃႈ လူဝ်ႇလႆႈသူးဝႆႉႁွမ်ဝႆႉ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉ ၵူၼ်းထဝ်ႈၵေႃႈ ပႂ်ႉၵိၼ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၵူၼ်းထဝ်ႈပႂ်ႉၵိၼ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႆႉ ပေႃးလုၵ်ႈဢွၼ်ႇပၼ်ႁဝ်းၵေႃႈ လူဝ်ႇသူးဝႆႉႁွမ်ဝႆႉ။ ယႃႇသူးဝႆႉႁိုင်ၵေႃႈၼႃႇ သူးၵေႃႈသူး လူႇၵေႃႈလူႇ ၵိၼ်ၵေႃႈၵိၼ်ၵေႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးသူးယဝ်ႉၼႆ သမ်ႉဢမ်ႇႁတ်းၵိၼ် ဢမ်ႇႁတ်းၸၢႆႇ ဢမ်ႇႁတ်းလူႇ ဢမ်ႇႁတ်းတၢၼ်းၼႆ ပေႃးတၢႆၵႂႃႇမႃး ၵမ်းပဵၼ်ပိၵ်ႉတႃႇၼႃႇ ၵမ်းပဵၼ်ငူးမႃးပႂ်ႉဝႆႉတႄႉ ယၢပ်ႇဢႃႈၼေႃႈ။ ၵူၼ်းမိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈတႄႉ ပိူၼ်ႈမီးငိုၼ်းမီးၶမ်း ပိူၼ်ႈၽင်ဝႆႉၸွမ်းတႂ်ႈလၢင်ႈႁိူၼ်းၼႆႉ သင်ၸွမ်းၼႂ်းသူၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ၸဝ်ႈ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉတႄႉ ပိူၼ်ႈၽင်ဝႆႉမေႃႈဢုမ်ႇၶမ်းၼႃႇ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈၽင်ယဝ်ႉ ဢမ်ႇမီးဢၼ်ၽင်ယဝ်ႉၼေႃႈ။ ၵမ်းၵူႈပိူၼ်ႈၶၢႆႉပႅတ်ႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉသမ်ႉ လူဝ်ႇလႆႈၽင်ဢီႈသင်ၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈၽင်တႃႇၼႁဝ်းဢႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈၽင်တႃႇၼႁဝ်း။ ပေႃးမီးငိုၼ်းမႃးယဝ်ႉ ၵိၼ်ၽွင်ႈ လူႇၽွင်ႈ တၢၼ်းၽွင်ႈ ဝႆႉတႃႇၵႃႈယႃႈယႃႁဝ်းၽွင်ႈ ၼႆၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၼၼ်ႉၸင်ႇဝႃႈ ပေႃးႁဝ်းသူးဝႆႉႁွမ်ဝႆႉၼႆ ပေႃးမိူဝ်ႈႁဝ်းဢမ်ႇယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ်မႃးၼႆၸိုင် ႁဝ်းတေလႆႈၸႂ်ႉလႆႈတိုဝ်းၼႆ။ ၵမ်းတေဝႃႈ မုၼ်ၸၢင်းသူးဝႆႉၼမ်ၼႃႇယဝ်ႉၼႆတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇသူးဝႆႉၼႃႇ။ ႁဝ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ တေဢမ်ႇၸၢင်ႈသူးဝႆႉၵႃႈလႂ် သူးဝႆႉတီႈၼႂ်းသႃႇသၼႃႇၼႆႉၵေႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ဢဝ်တေၸပ်းၸွမ်းႁဝ်းပႆႇ ႁဝ်းၵႂႃႇ ၵၢၼ်တႃႇၼၼႆႉၼႃႇ ႁဝ်းဢဝ်ႁဵတ်းဢဝ်သၢင်ႈတႃႇၼ။ ပေႃးႁဝ်းမီးငိုၼ်းမီးတွင်းမႃးယဝ်ႉ မီးၼမ်မႃးၼႆ ႁဝ်းၶႂ်ႈၵိၼ်ၵေႃႈလႆႈ ႁဝ်းၶႂ်ႈလူႇၵေႃႈလႆႈ ႁဝ်းၶႂ်ႈၼုင်ႈသင်ၵေႃႈ ႁဵတ်းလႆႈၵူႈမဵဝ်းၼေႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းမီးၼႆၸိုင်ၼႆ ႁဝ်းသူးဝႆႉ သိမ်းဝႆႉၼႆၸိုင် ႁဝ်းၶႂ်ႈလူႇမႃးၵေႃႈ ႁဝ်းၸၢင်ႈလူႇၸွမ်းပိူၼ်ႈ ဢႃႇ ၵဝ်မီးၼမ်ဢေႃႈ။ ပေႃးမီးၼမ် ၶႂ်ႈလူႇၵႂႃႇၼႆ တေႃႇထိုင်ႁဝ်းပေႃးတၢႆ ႁဝ်းမီးၼမ်ၼႆ ႁဝ်းတွင်းႁဝ်းတေလႆႈလူႇဢႃႇ။ ပေႃးမီးၼမ်ၼႆ တေႃႇထိုင်ႁဝ်းတၢႆၼႆ တွင်းတေလႆႈလူႇဢႃႇ။ ပေႃးပႂ်ႉမီးၼမ် ဢမ်ႇလႆႈလူႇဢႃႇ။ ပေႃးပႂ်ႉမီးၼမ်ၼႆ ဢမ်ႇလႆႈၼႃႇ။ ယႃႇပေပႂ်ႉမီးၼမ်ၼႆ ၸင်ႇၵွႆႈလူႇ။ ႁဝ်းပွင်ပဵၼ်လႆႈၵႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈ လူႇၵႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ မိူၼ်မႄႈသြႃႇႁဝ်း ၽိတ်ႈမွၵ်ႇမႃး မႃးႁူမ်ႈၵိၼ်ႁူမ်ႈလူႇၸွမ်းႁဝ်းလႄႈၼႆဝႃႈ မႃးႁူမ်ႈၵိၼ်ႁူမ်ႈလူႇ ႁူမ်ႈဢဝ်ၵုသူဝ်ႇၸွမ်းႁဝ်းလႄႈၼႆၼႃႇ ၸင်ႇလႆႈလူႇပႃးၼႆ။ ဢမ်ႇလႆႈလူႇ တမ်းပႃးမႃးၼႆႉ မႃးၵိၼ်မႃးလူႇၼႆႉၼေႃႈ ၵိၼ်ၵေႃႈၵိၼ် လူႇၵေႃႈလူႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ ႁဝ်းပွင်ပဵၼ်လႆႈၵႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈ ႁူမ်ႈလူႇတၢၼ်းၸွမ်းပိူၼ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢၼ်ႁဝ်းလႆႈမႃးထူပ်းမႃးၺႃးၵၼ်ၼႆႉ ၼမ်ႉယၢတ်ႇႁဝ်းဢိူဝ်ႈၼေႃႈ ၼႆၵေႃႈဝႃႈ ၼမ်ႉယၢတ်ႇႁဝ်းဢိူဝ်ႈၼေႃႈ ယူႇၵေႃႉဢၼ်ၵေႃႉတီႈၵေႃႉတၢင်းၵေႃႉမိူင်းၼႆႉ လႆႈမႃးထူပ်းမႃးၺႃးၵၼ်ၼႆႉ ၼမ်ႉယၢတ်ႇႁဝ်းႁူမ်ႈၵၼ်ဢိူဝ်ႈၼေႃႈၼႆႉ။ ပေႃးတၵႃႇႁဝ်းၶဝ်လူႇၸွမ်းမႄႈသြႃႇၵေႃႈ မၼ်းလႆႈယၢတ်ႇၼမ်ႉႁူမ်ႈမႄႈသြႃႇႁဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၼၼ်ႉၼႃႇ ၸင်ႇဝႃႈ မိူဝ်ႈဢွၼ်ႁႆႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇသူးဝႆႉႁွမ်ဝႆႉ ဢမ်ႇဝႃႈတႃႇၼႁဝ်းလႄႈသင် ပွၵ်ႈၼႆႉႁဝ်းလူႇဢိတ်း ပွၵ်ႈၼႃႈႁဝ်းလူႇဢိတ်း ပွၵ်ႈဢွၼ်တၢင်းလူႇဢိတ်းၼႆႉ မၼ်းသူးဝႆႉ သူးဝႆႉ သူးဝႆႉၼမ်မႃးၼႃႇ မိူၼ်ငိုၼ်းႁဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇ သူးဝႆႉၵမ်းဝၼ်း 500 500 တူၺ်းလႃႈ ပေႃးဝႃႈဝၼ်းႁိုင်မႃးၵေႃႈ တေၼမ်မႃးၼႃႇ။ တႄႉမႃးတႃႇၼႁဝ်းၵေႃႈ သူးဝႆႉ ဝၼ်းဢိတ်းဢိတ်း ဝၼ်းဢွတ်းဢွတ်း ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈတေၼမ်မႃးၼႃႇ ၸင်ႇဝႃႈ သဵမ်မိူဝ်ႈဢွၼ်ဢမ်ႇသူးၼႆႉၼႃႇ။ ယႃႉလူႉႁႂ်ႈပိူၼ်ႈတႅၵ်ႇဝႃႈ ဢၼ်ႁဝ်းၵႂႃႇသေႃႇၵေႃႇသူၼ်းပိူၼ်ႈ ၵႂႃႇယႃႉၼႃႇ ၵႂႃႇယႃႉပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉ ၽိတ်းၵၼ်မၢင်ၵၼ် ထၢင်ႇပိူင်ႈၵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၸၢင်ႈၼႅင်ႇၸႂ်ၶိုၼ်းဝႃႈ ပေႃးပိူၼ်ႈၽိတ်းၵၼ် ထဵင်ၵၼ် ပိူၼ်ႈၽၢတ်ႇၵၼ်မႃး ယွၼ်ႉၵဝ်ၵူၺ်းၼႃႇၼႆႉ ယွၼ်ႉၵဝ်ၵႂႃႇလၢတ်ႈၵႂႃႇသႃႇ ၵႂႃႇသေႃႇၵေႃႇသူၼ်းၼႃႇၼႆႉၼႆႉ ၵူၼ်းႁဝ်းႁိမ်းႁွမ်းၵႆႉမီးၼေႃႈ ၵႂႃႇသေႃႇၵေႃႇသူၼ်း ၵေႃႉၼၼ်ႉဝႃႈၼၼ် မႂ်းၵေႃႈမႂ်းႁဵတ်းၼႆ မႂ်းၼႆၼႆ ၸၢင်ႈၵႂႃႇလူႉ ၵႂႃႇယႃႉႁႂ်ႈပိူၼ်ႈတႅၵ်ႇၵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉ ၵမ်းလိုၼ်းမႃး ႁဝ်းလႆႈၼႅင်ႇၸႂ်လၢႆလၢႆဝႆႉ ဢေႃႈ တႃႉၵဝ်ယႃႇဝႃႈယဝ်ႉ တႃႉၵဝ်ယႃႇဝႃႈယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ တူၵ်းလိုၼ်းၵႂႃႇၼႃႇ ၸၢင်ႈဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၸၢင်ႈၼႅင်ႇၸႂ်ၶိုၼ်းဝၢႆးလိုၼ်းၼႆဝႃႈၼႃႇ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇဝူၼ်ႉသီႇဝူၼ်ႉႁႃႈ ဢမ်ႇဝူၼ်ႉၼႃႈဝူၼ်ႉလင် ပိူၼ်ႈဝႃႈၼၼ်ၼႃႇ တေလၢတ်ႈတေသႃႇ တေႁဵတ်းတေသၢင်ႈၵေႃႈ ႁႂ်ႈဝူၼ်ႉသီႇဝူၼ်ႉႁႃႈ ၼႆဝႃႈၼၼ်ၼေႃႈ။ ပေႃးမၢၼ်ႈၶဝ်တေဝႃႈ ႁိုဝ် ဝူၼ်ႉသီႇဝူၼ်ႉႁႃႈၼႆႉ လေးငႃးၸဵၼ်ႇၸႃႇၼႆႉႁႃႉ ၼၼ်ႉၼႃႇ ဝူၼ်ႉသီႇဝူၼ်ႉႁႃႈသေလႄႈ ၸင်ႇၵွႆႈႁဵတ်း ၸင်ႇၵွႆႈသၢင်ႈ ၼႆႉၼႃႇ တၢင်ႇဝႃႈ ယႃႉလူႉႁႂ်ႈပိူၼ်ႈတႅၵ်ႇ ၼေႃႈ။ ပိူၼ်ႈၵႆႉဝႃႈ မႂ်းဢမ်ႇတူၺ်းသီႇတူၺ်းႁႃႈလႃႇ ၼႆႉ ၵႂၢမ်းမၼ်းတႄႉ မီးယူႇၼေႃႈ။ မႂ်းဢမ်ႇတူၺ်းသီႇတူၺ်းႁႃႈ ၼႆႉ ၵႂၢမ်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းမီးၸေးမီးၸွတ်ႇ ၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ယႃႉလူႉႁႂ်ႈပိူၼ်ႈတႅၵ်ႇ ၵျၢင်ႉၽႅၵ်ႇၼႃႈႁိူၼ်းယေး ၼေႃႈ။ ၵျၢင်ႉၽႅၵ်ႇၼႃႈႁိူၼ်းယေးႁဝ်း မီးမေးမီးၽူဝ်ႁဝ်းၼႆႉ ၵႂႃႇၵဝ်းပိူၼ်ႈထႅင်ႈၼႃႇၼေႃႈ။ ၵႂႃႇၼွၵ်ႈၸႂ်ၽူဝ် ၵႂႃႇၼွၵ်ႈၸႂ်မေး ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ ပိူၼ်ႈဝႃႈ ပႅတ်ႈမေးလူင်သၢႆထူင်ၶၢတ်ႇၼႆႉၶႃႈ ပိူၼ်ႈဝႃႈ ၵႆႉဝႃႈၼႃႇ။ ႁဝ်းမီးမေးလူင်ဝႃႈ ႁဝ်းၵႂႃႇယႃႉမေးၼွႆႉ ၵႂႃႇၵဝ်းမေးၼွႆႉၼႆႉၵေႃႈ ၼၼ်ႉၸင်ႇ လွင်ႈပၢႆးမၢၵ်ႈမီးႁဝ်း ၸင်ႇယုပ်ႈယွမ်း ၵူၼ်းႁိမ်းႁွမ်းႁဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇၼပ်ႉဢမ်ႇယမ်ႁဝ်းဝႃႈ ဢမ်ႇသၢင်ႈၵိၼ်ႁဝ်းၼႆ ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ ၸင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းၵႂႃႇယႃႉၼႃႈႁေႃတေႃႇႁိူၼ်းပိူၼ်ႈၼၼ်ႉၼႆ ၵမ်းလိုၼ်းမႃးၵေႃႈ ၸၢင်ႈၼႅင်ႇၸႂ်ၶိုၼ်းၼႆ ၼႂ်းလေႃးၵတႄႉ မီးၸေးမီးၸွတ်ႇဢႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼၼ်ႉ ၶေႃႈၸႂ်ႈဝႆႉႁဵတ်းမဝ်ၼႆဝႃႈၼႃႇ။ ၶေႃႈၵႂၢမ်းလၢတ်ႈ သင်ႇသြႃႇသမႃးႁဝ်း လၢတ်ႈပၼ်ႁဝ်း မိူၼ်ၸိူင်ႉ မုၼ်ၸဝ်ႈႁေႃးပၼ်တြႃးၼႃႇ၊ မုၼ်ၸဝ်ႈႁေႃးပၼ်တြႃးၼႆႉ တၵႃႇႁဝ်းၶဝ် တွင်ႈၶႂ်ႈၵႂႃႇငရၢႆး ပေႃးၶႂ်ႈၵႂႃႇငရၢႆး ႁဵတ်း လွင်ႈတၢင်းဢၼ်ၼၼ်ႉဢၼ်ၼႆႉလႄႈၼႆ ၸွင်ႇမုၼ်ၸဝ်ႈႁေႃးပွၵ်ႈႁႃႉ။ ၸွင်ႇဢွၼ်ၵႂႃႇငရၢႆး မုၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ တမ်းဢွၼ်ႁိုဝ်။ မုၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ သမ်ႉၸႂ်ႉႁဵတ်းဢီႈသင်၊ ၸွင်ႇၸႂ်ႉႁဵတ်းၵၢၼ်မိူဝ်ႈၵၢၼ်လိူင်ႈ မၼ်းၵႂႃႇလၵ်ႉပိူၼ်ႈၼႃႇ ၵႂႃႇႁိမ်ပိူၼ်ႈၼႃႇၼႆ မုၼ်ၸဝ်ႈႁေႃးတြႃး ၸွင်ႇဝႃႈပွၵ်ႈ ဢမ်ႇဝႃႈၼေႃႈ၊ သြႃႇသမႃးႁဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈ၊ ပေႃႈမႄႈၸွင်ႇဝႃႈႁိုဝ်၊ ဢမ်ႇဝႃႈၼေႃႈ။ တႄႇဝႃႈ သြႃႇသမႃး ပေႃႈမႄႈၼႆႉ သင်ႇသွၼ်ပၼ်လွင်ႈလီ ဢေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်သဵၼ်ႈတၢင်းတႃႇႁွတ်ႈမၵ်ႉႁွတ်ႈၽူဝ်ႇ ၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းလူႇတၢၼ်းၸိူင်ႉၼႆ ႁဝ်းတေလႆႈၽွၼ်းလီၸိူင်ႉၼႆ ပေႃးႁဝ်းၵျၢင်ႉၸိူင်ႉၼႆ ႁဝ်းတေလႆႈၽွၼ်းလီၸိူင်ႉၼႆ ၼႆ မုၼ်ၸဝ်ႈၶဝ်ႁေႃးပၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ မုၼ်ၸဝ်ႈလႆႈႁေႃးပၼ်ၼႃႇ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်ၸွမ်းၸွမ်းၼႆႉ မီးတီႈတၵႃႇၶဝ်ၼႃႇ ပေႃးဝႃႈၶႂ်ႈ မၢၵ်ႈမီးလီပဵၼ်ၼႆႉ ပေႃးၶႂ်ႈမၢၵ်ႈမီးလီပဵၼ် ၶႂ်ႈၵတ်းယဵၼ် ၶႂ်ႈမီးငိုၼ်းမီးၶမ်းၼႆႉ ႁဝ်းတေလႆႈလူႇတၢၼ်းယင်း လႆႈလူႇတၢၼ်း ၶဝ်ႈသွမ်း ၽၵ်းသွမ်း ႁဵတ်းၵၢၼ်တႃႇၼၼႆႉၼႃႇ ႁဵတ်းၵၢၼ်တႃႇၼၼႆႉ ဢၼ်မိူၼ်ၸိူင်ႉမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉ မႄႈသြႃႇႁဝ်းၶဝ်ၵေႃႈ မိူၼ်ၼၼ်ၵူၺ်း ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶႂ်ႈမၢၵ်ႈမီးလီပဵၼ် ၵတ်းယဵၼ်သိူဝ်းသႃႇလႄႈၼႆႉ ၸင်ႇႁဵတ်းပဵၼ်ၸဝ်ႈတႃႇၼ လဵင်ႉႁူဝ်သွမ်းၼႆႉ ဢမ်ႇငၢႆႈၼေႃႈ ၼိုင်ႈဝၼ်းၼႆႉ ဢၢၼ်ႇသိပ်းမိုၼ်ႇ ဢၢၼ်ႇသၢဝ်းမိုၼ်ႇ ၼႆၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းႁၼ်ၽွၼ်းလီမၼ်း ပေႃးဝႃႈႁဝ်းႁၼ်ၽွၼ်းလီတႄႉတႄႉ ႁဝ်းၶႂ်ႈလႆႈလီလႆႈပဵၼ်တႄႉတႄႉၼႆ ငိုၼ်း 20 30 ၼႆႉ ၼႆၸင်ႇႁဝ်းတေႁတ်းလူႇဢဝ် သင်ဝႃႈမီးၽွၼ်းလီတွၼ်ႈတႃႇႁဝ်း ႁဝ်းတေဢမ်ႇၶႂ်ႈထူပ်းဢဝ် တေၶႂ်ႈဝႆႉၼႂ်းတိုၵ်ႉၼႂ်းတႃႁဝ်း ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈႁဝ်းႁၼ်ၽွၼ်းလီမၼ်းလႄႈ ႁဝ်းၸင်ႇလူႇၸင်ႇတၢၼ်း ၼႃႇ ပိူၼ်ႈဝႃႈ မီးငိုၼ်းႁၵ်းၵိၼ်ႁၵ်းၸၢႆႇ ဝႃႈၼၼ်ၼႃႇၼေႃႈ။ မီးငိုၼ်းႁၵ်းၵိၼ်ႁၵ်းၸၢႆႇ ဝႃႈၼၼ် ႁဝ်းဢမ်ႇသိမ်းပႅင်းဝႆႉ ၼႂ်းတိုၵ်ႉၼႂ်းတႃႁဝ်းႁေယဝ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းဢဝ်ႁဵတ်းပဵၼ်ၶူဝ်ၵႆႇတၢင်း တၢင်းမိူဝ်း မိူင်းသိူဝ်းၼိၵ်ႈပၢၼ်ႇၼႆႉ ပိူၼ်ႈဝႃႈၼၼ်ၼႃႇၼႃႇ ဢဝ်ႁဵတ်း ၵႆႇၶူဝ်ႁဝ်းဢေႃႈ မိူဝ်းတၢင်း ဝဵင်းၶမ်းၼိၵ်ႈပၢၼ်ႇၼႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းလူႇႁဝ်းတၢၼ်းၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၵၢၼ်တႃႇၼၼႆႉ ႁဝ်းၸၢတ်ႈၼႆႉၸၢတ်ႈၼႃႈၼႆႉ ႁဝ်းတေလႆႈၵိၼ်ဢိမ်ႇၼုင်ႈလိူင်ႇ မၢၵ်ႈမီးလီပဵၼ် ၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉသမ်ႉၼႆ ပေႃးႁဝ်းပႂ်ႉပႃးသိၼ်သီႇလၼႆသမ်ႉ ႁဝ်းတေယူႇလီၵိၼ်မၼ်ႈ ယေႃးၵႃႇဢေႇ ၼႆၼၼ်ႉၼႃႇ ယေႃးၵႃႇဢမ်ႇပေႃးမီးၼေႃႈ။ ပေႃးတေမီးသျႃးတႄႉ မၼ်းမီးယေႃးၵႃႇၼႃႇ၊ ပေႃးၵျေႃႇပေႃးသိူဝ်းယဝ်ႉၵေႃႈ ႁမ်ႉလႆႈယႃပၼ်လုၵ်ႈယႃ လုၵ်ႈလၢင်းလုၵ်ႈၵူၼ်းၵူႈမိူင်း လႆႈၶျွတ်ႈၵူၼ်း ဢၼ်ပိူၼ်ႈယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် လႆႈမိပ်ႇလႆႈၼူတ်ႈလႆႈၽၢၼ်ႉပၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼေႃႈ၊ ဢဝ်ႁၢႆဢဝ်ၶႅၼ်းၵႂႃႇၼႆႉ ၼႆႉၵေႃႈလႆႈဝႃႈၶျွတ်ႈၵၼ်ၵႂႃႇလႆႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ၵုသူဝ်ႇဢၼ်ၼိုင်ႈ ၼႆႉပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈပိင်ႇၺႃႇၼႆႉၼႃႇ၊ ပိင်ႇၺႃႇပႃႇရမီႇႁဝ်းၵေႃႈၸႂ်ႈၼႆႉၼေႃႈ၊ သင်ဝႃႈဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၵႂၢမ်းသင်ႇၵႂၢမ်းသွၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၵႂၢမ်းသွၼ်ၵႂၢမ်းသွၼ်သင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈၼႆႉ ၼႆႉမၼ်းပဵၼ်လွင်ႈလီၼႆႉၼႃႇ၊ တႄႉဝႃႈပေႃးႁဵတ်းၵၢၼ်ၽႃႇဝၼႃႇတြႃးၼႆႉႁမ်ႉ သၢင်ႈႁွတ်ႈထိုင်မၵ်ႉၽူဝ်ႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႆႉၼႃႇ သင်ႇၶႃႇၵႃႈလႂ်မိူင်းလႂ်ဝၢၼ်ႈလႂ်ၵေႃႈ တေႁေႃးၶိူဝ်းၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ တႃႇၼ သီႇလ ၽႃႇဝၼႃႇၼႆႉ မၼ်းဢွၵ်ႇလႆႈၼႂ်းၸိူဝ်းၼႆႉၼႃႇ မၼ်းတိုၼ်းမီးယူႇၸိူဝ်းၼႆႉတႄႉတႄႉယဝ်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ ၸင်ႇဝႃႈ ၶေႃႈၸႂ်ႈဝႆႉႁဵတ်းမႂ်ႇ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇထွမ်ႇဢဝ်သူပ်းဢဝ်ၵႂၢမ်းၽြႃး ဢမ်ႇထွမ်ႇဢဝ်သူပ်းဢဝ်ၵႂၢမ်းသင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈ ဢမ်ႇထွမ်ႇဢဝ်သူပ်းဢဝ်ၵႂၢမ်းပေႃႈထဝ်ႈ ပေႃႈႁဝ်းမႄႈႁဝ်း သင်ႇသွၼ်ပၼ်ႁဝ်းလွင်ႈလီၼႆႉ ႁဝ်းတေဢမ်ႇၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်လႆႈၼႆႉ ၸင်ႇဝႃႈ ၶေႃႈၵႂၢမ်းသင်ႇသွၼ်ၼၼ်ႉ ဝႆႉၼၵ်းၼၵ်းၼႃၼႃသေလႄႈ ႁဵတ်းသၢင်ႈၵေႃႇၸွမ်းၼႃႇ ယႃႇပေဝႆႉမဝ်မဝ်မၢင်မၢင်ၼႃႇ ၸင်ႇဝႃႈ မၢႆႁူၵ်းၼႆႉ ၶေႃႈၸႂ်ႈဝႆႉႁဵတ်းမဝ်ၼႆႉၼေႃႈ။ မၢႆၸဵတ်းမႃး ဢဝ်တေႃးသတဵၵ်းငႅၼ်းၼႆႉၼေႃႈ၊ ဢဝ်တေႃးသတဵၵ်းငႅၼ်း ဢီႈသင်ၵေႃႈ ဢဝ်တေႃးသႁဝ်းႁဵတ်းပဵၼ်ဝႃႈ ႁဵတ်းဢီႈသင်မႅၼ်ႈၵေႃႈ ဢဝ်တေႃးသႁဝ်း ၸႂ်လမ်ၸႂ်ၵမ်ႇ မႂ်းႁဵတ်းမႅၼ်ႈ မႂ်းႁဵတ်းသင်ထုၵ်ႇၼႆၼႆႉၼေႃႈ၊ မၢင်မဵဝ်းမၢင်ဢၼ်ၼႆႉ မႂ်းယိုၼ်ႈမိူၼ်မိုဝ်းထိုင်ပိူၼ်ႈဝႃႈၼေႃႈ၊ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇႁဵတ်းၵူၺ်းႁဝ်းၼႆႉ မၼ်း မိူၼ်ၸႂ်ႁဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ဢၼ်ပိူၼ်ႈႁဵတ်းၼၼ်ႉ မၼ်းမိူၼ်ၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉ မၢင်ပွၵ်ႈမၢင်လႂ် ၼႂ်းႁိူၼ်းၼႂ်းယေးၵေႃႈ ၵႆႉသလမ်တေႃႇၵၼ် ၵႆႉဢဝ်တေႃးသႁဵတ်းပဵၼ်ယႂ်ႇၼႆႉ ပေႃးတေႃးသဢွၵ်ႇမႃးယဝ်ႉၼႆႉၼေႃႈ ၵမ်ႈၽွင်ႈၼႃႇသမ်ႉ တေယူႇယဵၼ်ယဵၼ်၊ ပေႃးတေႃးသဢွၵ်ႇမႃး ဢၼ်မီးတၢင်းႁူႉတၢင်းႁၼ် ဢၼ်မီးတြႃးၼၼ်ႉ ပေႃးတေႃးသဢွၵ်ႇယဝ်ႉၼႆႉ မၼ်းတေၵႂႃႇယူႇယဵၼ်ယဵၼ်ပႅတ်ႈ မၼ်းတေမေႃ ၵူၺ်းၵႃႈ မၢင်ၵေႃႉသမ်ႉမိူၼ်ၼၼ်ႉ ပေႃးတေႃးသဢွၵ်ႇမႃးယဝ်ႉၼႆႉ တမ်ႇၶိုၼ်ႈတမ်ႇၶၼ်ႈ လႃႇလႃႇပွင်ႈပွင်ႈ ဢီႈသင်မီးတၢင်းၼႃႈၵေႃႈ တၢင်းၼႃႈႁဝ်းၵေႃႈ တိုၼ်းပိတ်းတိုၼ်းထၢၵ်ႇဢဝ်ႁေ၊ မၢင်ပွၵ်ႈမၢင်လႂ်ၼႃႇ ၽိတ်းၵၼ်လၢင်းလၢင်း မေႃႈၶဝ်ႈမေႃႈၽၵ်းၵေႃႈလႆႈမီးၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ၊ ၵမ်ႈၽွင်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁဵတ်းၼၼ်လူးၼႃႇ ၽိတ်းၵၼ်ထဵင်ၵၼ်မေႃးၵၼ် ၸႂ်လမ်ၸႂ်ၵမ်ႇမႃး မီးတၢင်းၼႃႈ မေႃႈႁိုဝ်ဝၢၼ်ႇႁိုဝ်ၸေႃႉႁိုဝ်ၵေႃႈ မႃးႁႆႈလူင်းၵႂႃႇမူတ်းဢႃႇၼႃႇ၊ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ သမ်ႉလီၵႂႃႇၼႃႇ ၼၼ်ႉတမ်ႇၽိတ်းႁဝ်းၼႃႇၼေႃႈ၊ မေႃႈဝႃႈဝၢၼ်ႇၼႃႇ ၸေႃႉဝႃႈ တမ်ႇၽိတ်းႁဝ်း ႁဝ်းၸႂ်လမ်ယႃႇယႃႇၵူၺ်း ႁဝ်းၵေႃႈၽိတ်းမေႃႈၽိတ်းဝၢၼ်ႇၼႆႉ မၼ်းမႅၼ်ႈမဵဝ်းဢႃႇၼေႃႈ၊ တႄႉဝႃႈ တေႃးသဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ပေႃးဝႃႈမၼ်းဢွၵ်ႇမႃးယဝ်ႉ ပေႃႈၵဝ်မႄႈၵဝ် မၼ်းတၼ်းႁူႉၼႃႇၼေႃႈ၊ မိူၼ်ၸိူင်ႉၵူၼ်း မဝ်းယႃႈၽိၼ်ႇယႃႈမႃႉၼၼ်ႉၼႃႇ ပေႃးမဝ်းယႃႈၽိၼ်ႇယႃႈမႃႉၼႆႉ ပေႃးၸႂ်လမ်မႃးၼႆႉ မႄႈၵဝ်ဢိူဝ်ႈ သြႃႇသမ်ႇမႃႇဢိူဝ်ႈ သြႃႇသမ်ႇမႃႇႁဝ်းဢိူဝ်ႈ ပႃႈႁဝ်းဢိူဝ်ႈ ပီႈႁဝ်း ၼွင်ႉႁဝ်း လုၵ်ႈလၢင်းႁဝ်းဢိူဝ်ႈ ၼႆႉ မၼ်းႁူႉၼၼ်ႉၼႃႇ၊ တေႃးသၼႃႇ မၼ်းတဵၵ်းငႅၼ်းၵႂႃႇပႅတ်ႈယဝ်ႉ မၼ်းႁူမ်ႇၵႂႃႇပႅတ်ႈယဝ်ႉၼႃႇ မၼ်းၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၼၼ်ႉ မုၼ်ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၵိၼ်လဝ်ႈယဝ်ႉလႄႈ ဢမ်ႇမီးၽၵ်းၵပ်းသေလႄႈ ဢဝ်လုၵ်ႈႁဵတ်းၽၵ်းၵပ်းလဝ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈတေႃးသႁႅင်းယႂ်ႇ ၼႆၼၼ်ႉၼႃႇ။ တႄႉဝႃႈ ပေႃးဢဝ်တေႃးသပဵၼ်ယႂ်ႇၼႆၼႆႉ ၵမ်းလိုၼ်းမႃး ႁိူဝ်ႉ လုၵ်ႈၵဝ်ၵေႃႈတၢႆယဝ်ႉ ၶူဝ်းၶွင်ၵဝ်ၵေႃႈလူႉသုမ်းၼမ်ယဝ်ႉ ၽူဝ်ၵေႃႈၽၢတ်ႇၵဝ်ယဝ်ႉ မေးၵေႃႈၽၢတ်ႇၵဝ်ယဝ်ႉ လုၵ်ႈၵေႃႈၽၢတ်ႇၵဝ်ယဝ်ႉ ၼႆႉ မီးႁဝ်းၵူၺ်းၼႆႉ တေလႆႈၼႅင်ႇၸႂ်ၶိုၼ်း ၼႆႉ တႄႉဝႃႈ ၶေႃႈမၢႆၸဵတ်းၼႆႉ ဢဝ်တေႃးသတဵၵ်းငႅၼ်းၼႆႉၼႃႇ။ ႁဝ်းၵေႃႈယႃႇပေဢဝ်တေႃးသတဵၵ်းငႅၼ်းႁဝ်း၊ ႁဝ်းလႆႈငိၼ်းမႃးၶေႃႈၵႂၢမ်းလႆႈသင် ႁဝ်းလႆႈႁၼ်မႃးလႆႈသင်ၼႆႉ ယႃႇၵိုင်ႉၵၢင်ႉတႅပ်းတတ်းၼႆႉၼႃႇ။ ႁဝ်းတေလႆႈထွမ်ႇၶၢဝ်ႇထွမ်ႇငၢဝ်း တူၺ်းႁိုင်ႁိုင် ထွမ်ႇႁိုင်ႁိုင်သေလႄႈ ၸင်ႇၵွႆႈတႅပ်းတတ်းႁဵတ်းသၢင်ႈၵႂႃႇၼႆႉၼႃႇ။ ပေႃးဢဝ်တေႃးသပဵၼ်ယႂ်ႇၼႆၸိုင် ႁဝ်းၸၢင်ႈၼႅင်ႇၸႂ်ၶိုၼ်းၼႆႉၼႃႇ တေႃႇဢဝ်တေႃးသတဵၵ်းငႅၼ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ၶႅၼ်းၸႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇလူႇၼႆၼႃႇၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈပႆႇမီးတႄႉၵေႃႈ ဢေႃႈ သူးတွင်းၶႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈၵိၼ် ႁႂ်ႈလႆႈလူႇ ႁႂ်ႈလႆႈတၢၼ်းၼႆၼေႃႈ။ ပိူဝ်ႈမီးမႃးၼင်ႇဢိတ်းၼႃႇ မၢင်ပႆႇမီးၼမ် ၸင်ႇၵွႆႈလူႇ ၸင်ႇၵွႆႈတၢၼ်းၼႆၼေႃႈ။ ပေႃးမီးၼမ်မႃး ႁႂ်ႈမီးၼမ်ထႅင်ႈႁႂ်ႈၼႆ ၸင်ႇၵွႆႈလူႇ ၸင်ႇၵွႆႈတၢၼ်း လီလီၵၼ်ၼႃႇ။ ပေႃးယွၼ်းသူးဝႃႈ ဢေႃႈ ယွၼ်းသူးႁႂ်ႈလႆႈလူႇ ႁႂ်ႈလႆႈတၢၼ်း ႁႂ်ႈမႃး ႁႂ်ႈလႆႈလူႇလႆႈတၢၼ်း ၵူႈၸၢတ်ႈၵူႈပၢၼ် ႁႂ်ႈလူႇလႆႈတၢၼ်း ၼမ်ၼမ် ၵိၼ်သဵင်ႈ လူႇသဵင်ႈၼႆႉ ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇၼေႃႈ။ ၵွႆႈသူးတွင်းလၢႆလၢႆၼႃႇ။ ပိူဝ်ႈမီးမႃး ဢမ်ႇၵႂႃႇလူႇၵႂႃႇတၢၼ်းၵေႃႈ မိူၼ်တင်းသူးတွင်းႁဝ်းဢႃႇၼေႃႈ။ တေႃႈဝႃႈ ႁဝ်းၶႅၼ်းၸႂ်ယူႇ ႁဝ်းဢမ်ႇလႆႈပႃးၵွၵ်းႁေလႄႈၵေႃႈ ႁႃယွၼ်းၵိၼ်ပိူၼ်ႈ ႁဝ်းလႆႈၵိၼ်လႆႈၼုင်ႈၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈလူႇလႆႈလူႇလႆႈတၢၼ်း။ ပေႃးဢမ်ႇလူႇမီး ပေႃးဢမ်ႇမီးဢမ်ႇလူႇ ၸၢတ်ႈၼႆႉဢမ်ႇၵျူဝ်းၸႃး ၸၢတ်ႈတေမႃးၶႅၼ်းၼႃႇ ၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၸၢတ်ႈၼႆႉႁဝ်းၽၢၼ်ဢႃႇ လၢင်းလၢင်းဢႃႇ ပေႃးဢမ်ႇလူႇတၢၼ်းၼႆ ၸၢတ်ႈၼႃႈၵေႃႈ ၼိုင်ႈၶဵၼ်းတေၽၢၼ်ထႅင်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇႁိုဝ်ၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ မႁႃႇထၼသထေးၼႃႇ မႁႃႇထၼသထေးတႄႉ ၸဝ်ႈသြႃႇၵေႃႈၵႆႉႁေႃး ၽၢႆႇ ၽူဝ်မၼ်းၵေႃႈ 80 ၵုတ်ႉတေႇ ၽၢႆႇမေးၵေႃႈ 80 ၵုတ်ႉတေႇ၊ ၵမ်းၼႆႉ ဢမ်ႇမေႃႁႃမႃးထႅင်ႈ မေႃႁဵတ်းမႃးထႅင်ႈၼႆ မီးႁေ ဢဝ်သၢမ်ႁေၼႆ ၵမ်းလိုၼ်းမႃးၵေႃႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းယွၼ်းၵွၼ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးၵိၼ်ၼူတႃႇသေႇ ပေႃးဢမ်ႇႁႃမႃးသႂ်ႇထႅင်ႈသင် မေႃမူတ်း မေႃမူတ်းဢႃႇၼေႃႈ။ တႃႇၼႃႉတွင်ႇမိူၼ်ၼၼ် ၵုသူဝ်ႇႁဝ်း တၢင်းလီႁဝ်းၵေႃႈ မိူၼ်ၼၼ်ၼေႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈ မၢင်လႂ်ၵေႃႈဝႃႈ ႁဝ်းမီးၵုသူဝ်ႇဢေႃႈ ႁဝ်းၼႆႉပႆႇမီးၵုသူဝ်ႇဢေႃႈၼႆ ၵုသူဝ်ႇၼႆႉ ႁႂ်ႈမီးမႃး မိူၼ်ၸိူင်ႉၼမ်ႉမၢၵ်ႇပၢဝ်ႉမၢၵ်ႇဢုၼ်ႇၼေႃႈ မီးယူႇၼေႃႈ။ ၼမ်ႉမၢၵ်ႇပၢဝ်ႉမၢၵ်ႇဢုၼ်ႇၼႆႉ ပိူၼ်ႈတၵ်းသႂ်ႇၵွင်တဵမ်မႃးၵူၺ်း။ တႃႇႁဝ်းတေမီးၵၢမ်ႇ တႃႇႁဝ်းတေမီးတႃႇၼ တီႈၼႂ်းတူဝ်ၼႂ်းၸႂ်ၼႆႉ လူဝ်ႇလႆႈႁဵတ်းဢဝ်ၼႃႇ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈဝႃႈ မၼ်းပႆႇထိုၵ်းႁဝ်းလႆႈလူႇလႆႈတၢၼ်းဢေႃႈ ပေႃးဢမ်ႇထိုၵ်းၼႆ ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇၼႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇလႆႈမႃးပဵၼ်ၼႃႇ။ ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇႁဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈမႃးပဵၼ်၊ ႁဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈမႃးထူပ်းၺႃး တီႈၼႂ်းသႃႇသၼႃႇ ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈယဝ်ႉၼႆ ဢမ်ႇထိုၵ်းၼႆႉ ဢမ်ႇမီးဝႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းထိုၵ်းႁဝ်းလႆႈၵိၼ် မၼ်းထိုၵ်းႁဝ်းလႆႈလူႇ မၼ်းထိုၵ်းႁဝ်းလႆႈႁဵတ်းလႆႈသၢင်ႈ ထိုၵ်းႁဝ်းလႆႈၵျၢင်ႉလႆႈၵမ်ၼႆၼေႃႈ။ တႄႉဝႃႈ ၶႅၼ်းၸႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇလူႇၼႆ ပေႃးၶႅၼ်းၸႂ်လႆႈလူႇၼမ်ၼမ်ၼေႃႈ လူႇတိၵ်းတိၵ်း လူႇဢိတ်းၵေႃႈ ပဵၼ်ၵုသူဝ်ႇႁဝ်း လူႇဢိတ်းၵေႃႈ ပဵၼ်တႃႇၼႁဝ်းယဝ်ႉၼႆၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မၢႆၵဝ်ႈႁဝ်း ဢမ်ႇယူႇႁူမ်ႈၶူးဝႃးၼႆဝႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇယူႇႁူမ်ႈၶူးဝႃးၼႆ ၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇယူႇႁူမ်ႈသြႃႇသမႃးၼႆၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇမီးတၢင်းၶိုၼ်ႈယႂ်ႇလႆႈ။ လုၵ်ႈလၢင်းၵေႃႈ ပေႃးဢမ်ႇထွမ်ႇဢဝ်သူပ်းဢဝ်ၵႂၢမ်းပေႃႈမႄႈ ဢမ်ႇယူႇႁူမ်ႈပေႃႈမႄႈၼႆ ၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႃးလႆႈၼႆဝႃႈၼေႃႈ။ တႃႇႁဝ်းတေမေႃလိၵ်ႈမေႃလၢႆး တေမေႃၸႂ်ႉမေႃၵၢၼ်ၼႆၼႆႉ လူဝ်ႇမီးသြႃႇသမႃးႁဝ်း တူဝ်ယေႃးၵီႇၶဝ် ယင်းလူဝ်ႇမီးသြႃႇသမႃးၼႃႇ။ ယေႃးၵီႇၶဝ် ၵျၢင်ႉၵမ်ၵၢၼ်တြႃးၼၼ်ႉ ပေႃးဢမ်ႇမီးသြႃႇသမႃး သင်ႇသွၼ်ပၼ် လႄႇပၼ် ပၢၵ်ႈပၼ်သဵၼ်ႈတၢင်းၼႆၸိုင် ၶဝ်ၵျၢင်ႉၵမ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁၼ်တြႃးလႆႈၼႆ။ တႄႉဝႃႈ ဢၼ်လႂ်ၵေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈမီးသြႃႇသမႃး။ တႃႇႁဝ်းတေလူႇ တႃႇႁဝ်းတေတၢၼ်း တႃႇႁဝ်းတေႁဵတ်းၵၢၼ် ၵႃႇယၵုသူဝ်ႇလႄႈသင် ဝၸီႇၵုသူဝ်ႇ မၼေႃးၵုသူဝ်ႇ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈသင်ၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈမီးသြႃႇသမႃးႁဝ်း သြႃႇႁဝ်း မိူၼ်ၼင်ႇ သြႃႇသမႃးႁဝ်းလႄႈသင် မိူၼ်ၼင်ႇ ပေႃႈမႄႈႁဝ်းလႄႈသင်ၼႆႉ ဢွၼ်ၵျၢင်ႉဢွၼ်ၵမ် ဢွၼ်လူႇဢွၼ်တၢၼ်း ဢွၼ်ႁဵတ်းဢွၼ်သၢင်ႈမႃးၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈၸွမ်း ၼႃႈၽႃႉၼႃႈသဵမ် ၵႃႈဝၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ဝႃႈၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးၵေႃႈဝႃႈ ၸွမ်းၼႃႈၽႃႉၼႃႈသဵမ် ပေႃႈမႄႈႁဝ်းဢေႃႈၼႆ ၸင်ႇယွမ်းမႃးၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ ၼႆႉၵေႃႈ မိူၼ်ၼၼ်ၼေႃႈ။ ပေႃႈမႄႈဢွၼ်လူႇဢွၼ်တၢၼ်း၊ ပေႃႈမႄႈဢွၼ်ၵျၢင်ႉဢွၼ်ၵမ်၊ ပေႃႈမႄႈဢွၼ်ၼွၼ်းၵၢၼ်ၼွၼ်းၵျွင်း ပႂ်ႉပႃးသိၼ်ၼႆ ႁဝ်းၵေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈၸွမ်း ၼႃႈၽႃႉၼႃႈသဵမ် ပေႃႈမႄႈႁဝ်းၼႆႉၼေႃႈ။ တၢင်းဝႃႈ ဢမ်ႇယူႇႁူမ်ႈၶူးဝႃးၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႃးလႆႈ။ ပိူၼ်ႈလၢတ်ႈသင်ၵေႃႈ ဢမ်ႇထွမ်ႇဢဝ်သူပ်းဢဝ်ၵႂၢမ်းၼႆ ဢမ်ႇမႃးၵူၼ်းႁိူၼ်း ဢမ်ႇမႃးသင်ႇၶႃႇရႁၢၼ်း ၼႆၸိူဝ်းၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇထွမ်ႇဢဝ်သူပ်းဢဝ်ၵႂၢမ်း သြႃႇသမႃးၼႆ ႁဝ်းဢမ်ႇမီးတၢင်းႁူႉတၢင်းႁၼ် ႁဝ်းဢမ်ႇၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႃးလႆႈၼႆ။ ႁဝ်းယူႇၵူၺ်းႁဝ်း ဢဝ်ၸႂ်ႁဝ်းဝႃႈၼႆ ဢမ်ႇၶိုၼ်ႈယႂ်ႇလႆႈၼႆ။ ၵမ်းလိုၼ်းမႃးၵေႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇမီးၺၢၼ်ႇပိင်ႇၺႃႇယဝ်ႉၼႆ လႆႈတုၵ်ႉၶၶၢၼ်ၸႂ်ၵေႃႈ ဢေႃႈ မိူဝ်ႈၵဝ်မီးသြႃႇသမႃး ၵဝ်ဢမ်ႇသွၼ်ၼႆ ၵဝ်ၼႆႉ တူၵ်းလိုၼ်းမႃးၼႃႇၼႆ ၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈလႆႈၼႃႇ။ မိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈၼႆႉၼႃႇ ၶႂ်ႈၼႄဢိတ်း ပိူၼ်ႈဝႃႈ ပေႃးၶႂ်ႈလႆႈပိင်ႇၺႃႇ ၵႂႃႇႁႂ်ႈၶိုတ်းၶၢဝ်းယၢမ်းၼႆဝႃႈၼေႃႈ။ မီးဝတ်ႉထုဢၼ်ၼိုင်ႈ မီးပူႇယႃႇသေႇ ၵျၢင်ႉၵမ် မၼ်းမၢၼ်ႇမႅၼ်ႈၼႃႇ မၼ်းၼႃႇ ပိူၼ်ႈၶႂ်ႈႁဵတ်းၵေႃႈ မၼ်းႁဵတ်းၸွမ်းပၼ်လႆႈၼႆ။ ၵမ်းၼႆႉသမ်ႉ ၵူၼ်းၵေႃႉၼိုင်ႈသမ်ႉဝႃႈ ဢေႃႈ ၸဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈ ၶႅၼ်းတေႃႈၸွႆႈထႅမ်ၶႃႈ ဢိတ်းၶႃႈ ႁႂ်ႈႁွင်ႈၼမ်ႉၼႆႉ မႃးမီးၼႂ်းဝၢင်းႁိူၼ်းၶႃႈဢေႃႈ ၼႆဝႃႈ။ ၶႃႈၵေႃႈလႆႈၵႂႃႇထၢင်ႇၼႆဝႃႈ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈမႂ်းမႃးလႄႈ ၶိင်ႇၼႆႉၶိင်ႇၼႆႉ ၼႆၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈသဵင်ႈမိူဝ်ႈၽုၵ်ႈ မၼ်းႁမ်ႉတူမ်ႈတၼ်း ဢၼ်ၶႃလၢတ်ႈၵၼ် ၶိင်ႇၶၢဝ်းယၢမ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ႁမ်ႉတူမ်ႈတၼ်းႁေယဝ်ႉၼႆႉ ႁမ်ႉပူၼ်ႉဝၼ်း ပူၼ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်းၵႂႃႇပႅတ်ႈ။ ၽိူင်မိူဝ်းၸူးယႃႇသေႇ ယႃႇသေႇဝႃႈ ၵဝ်ဝႃႈႁိုဝ်မႂ်းမိူဝ်ႈဝႃး ဢေႃႈ ၸဝ်ႈႁဝ်းဝႃႈ ပေႃးၶႂ်ႈလႆႈ ပေႃးၶႂ်ႈမေႃၼႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈမႃးၶၢဝ်းယၢမ်းၼႆႉဢေႃႈၼႆ။ မႂ်းဢမ်ႇတွင်းမႂ်းမႃး ဢၼ်ၵဝ်လၢတ်ႈဝႆႉၼႃႇ။ ဢေႃႈ ၶႃႈလူဝ်ႇႁဵတ်းၵၢၼ်ၶႃႈႁႃႉ ၵၢၼ်ၶႃႈၼမ်ႁေ ၶႃႈဢမ်ႇတၼ်းမႃးဢေႃႈ။ ၵဝ်ဢမ်ႇသွၼ်မႂ်းဢေႃႈ ဢၼ်ႁဝ်းလၢတ်ႈပၼ်ၶၢဝ်းယၢမ်းၼႆႉ မႂ်းတမ်းမႃးၸွမ်း မိူၼ်ၸိူင်ႉၵဝ်လၢတ်ႈၼၼ်ႉၼႆႉ ပေႃးၶႂ်ႈလႆႈပိင်ႇၺႃႇ ႁဝ်းလူဝ်ႇၶိုတ်းၶၢဝ်းယၢမ်း ၼႆၼၼ်ႉၼႃႇၼႃႇ။ မၼ်းဢိုပ်းႁေယဝ်ႉၼႃႇ ၵႃႇထႃႇၵေႃႈဢမ်ႇမေႃယဝ်ႉၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တွင်းၼၼ်ႉၼႃႇ ပေႃးတၵႃႇၶဝ် ၶႂ်ႈလႆႈၵုသူဝ်ႇၼႆႉ လူဝ်ႇၵႂႃႇမႃးလူႇတၢၼ်း ႁႂ်ႈၶိုတ်းၶၢဝ်းယၢမ်း။ ပေႃးပိူၼ်ႈပိၵ်ႉၶင်တြႃး ႁဝ်းၶႂ်ႈလူႇယေႃးၵီႇၼေႃႈ ၸင်ႇတေလႆႈလူႇဢႃႈ ဢမ်ႇလႆႈလူႇဢႃႈ ၼႆၼႃႇ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၵေႃႈမီး ႁဝ်းၶႂ်ႈလူႇယေႃးၵီႇ ၶႂ်ႈတၢၼ်းယေႃးၵီႇ ၶႂ်ႈႁဵတ်းၸဝ်ႈတႃႇၼၼႆၵေႃႈလႆႈၼႆ ၸင်ႇဝႃႈလူႇၵႂႃႇ ႁႂ်ႈၶိုတ်းၶၢဝ်းယၢမ်းၼႃႇ။ ပေႃးၶႂ်ႈလႆႈၵုသူဝ်ႇလႄႈ ၶႂ်ႈသတႅင်းပိင်ႇၺႃႇလႄႈသင် ၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ ၼႆႉပဵၼ်ပုင်ႇတႅၵ်ႈၼႃႇၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ၵိုတ်းထႅင်ႈမၢႆ 10 တေယဝ်ႉဝႃႈၼေႃႈ ၶႂ်ႈမိူဝ်းယူႇ ဢမ်ႇပေႃးတၵ်ႉသဵင်ဢႃႈၼႃႇ။ မုၼ်ၸၢင်းႁေႃးႁင်းၵူၺ်းၼေႃႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းယွင်ႇပိူၼ်ႈဝႃႈၼႃႇ။ ၵူၼ်းဢမ်ႇမေႃဢႅပ်ႇဢႅပ်ႇႁင်းၵူၺ်း ဢၼ်ယုမ်ႉႁင်းၵူၺ်းႁေ ဢမ်ႇမေႃဢႅပ်ႇဢႅပ်ႇႁင်းၵူၺ်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉၵူၼ်းသင်ၼၼ်ႉ ႁႃႉ ၵူၼ်းယွင်ႇၼႃႇၼေႃႈ။ ပေႃးမႄႈဢွၵ်ႇပေႃႈဢွၵ်ႇႁဝ်းၶဝ် ဢမ်ႇတွပ်ႇၼႆႉ ၸဝ်ႈႁေႃးႁင်းၵူၺ်းၵေႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းယွင်ႇၼႃႇၼေႃႈ ႁွႆႈၶူဝ်ႁင်းၵူၺ်းၼႃႇၼႃႇ ၸိူင်ႉၼၼ်ၼေႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းတွပ်ႇၶေႃႈၵႂၢမ်းထၢမ်ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ဝၸီႇၵုသူဝ်ႇၼႆႉၼေႃႈ။ ၵႃႇယၵုသူဝ်ႇ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ဢၼ်တၵႃႇႁဝ်းၶဝ် မႃးႁဵတ်းမႃးသၢင်ႈ မႃးႁဵတ်းဝေႇဝိၸ ၸွႆႈယုၵ်ႉၽိုၼ်သွမ်းႁဝ်းလႄႈသင် ႁဵတ်းၵၢၼ်ဝေႇဝိၸ တီႈသင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈၶဝ် ၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈသင် ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၵႃႇယ။ ၵႃႇယၼႆႉ ပဵၼ်တူဝ်ႁဝ်း ဢဝ်တူဝ်ႁဝ်းႁဵတ်း ဢမ်ႇမီးငိုၼ်းမီးတွင်း တႃႇတေလူႇတေတၢၼ်းၵေႃႈ ဢဝ်တူဝ်ႁဝ်းၼႆႉ မႃးႁဵတ်းမႃးသၢင်ႈ မႃးၸွႆႈမႃးထႅမ်ၼၼ်ႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉပဵၼ်ၵုသူဝ်ႇ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၵႃႇယၵုသူဝ်ႇၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉဝႃႈ ၵႃႇယၵမ်ႇ ဝၸီႇၵမ်ႇ မၼေႃးၵမ်ႇ ဝႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵမ်ႇၵေႃႈပဵၼ်ၵၢၼ် ၵၢၼ်ၵေႃႈပဵၼ်ၵမ်ႇ ၵမ်ႇၼႆႉပဵၼ်ၵမ်ႇၵုသူဝ်ႇႁဝ်း ၵမ်ႇမၵုသူဝ်ႇႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းတေမီးၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ တၢင်ႇဝႃႈ ဝၸီႇၵုသူဝ်ႇ ဝႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈၼႆႉ ဢဝ်ၵႂႃႇသၢင်ႈပႆႇပီႇလီ ၵႃႇယၵမ်ႇ ဝၸီႇၵမ်ႇ မၼေႃးၵမ်ႇ ႁဵတ်းၼႆၼႃႇ။ မႃႇလီႇတိၵ်းဢဝ် ပိူၼ်ႈတႄႉဝႃႈ ၵႃႇယၵမ်ႇ ဝၸီႇၵမ်ႇ မၼေႃးၵမ်ႇ ၼႆၼႃႇ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈ မၼေႃးၵမ်ႇ ၼႆ ႁဵတ်းၼႆထႅင်ႈဢႃႈၼႃႇ။ ၵႃႇယၵမ်ႇ ဝၸီႇၵမ်ႇ မၼေႃးၵမ်ႇ ႁဵတ်းၼႆထႅင်ႈ ဢဝ်မၼ်းပိ ပေႃးပီႈဢႃႈၼေႃႈ။ တၢင်ႇဝႃႈ ၼႂ်းမၢင်ပွၵ်ႈ ႁဝ်းတေပႆႇပီႇလီႇဢႃႈၼေႃႈ။ တၢင်ႇ ဝၸီႇၵုသူဝ်ႇ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းဢွၼ်ၵၼ်လၢတ်ႈၵႂၢမ်းတြႃး မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ တၵႃႇႁဝ်းၶဝ် ႁဵတ်းၼႂ်းသွင်ႇၽႃႇၸၼႃႉၼႆႉသင် သဵမ်ဢၼ်ၵူၼ်းဢွၼ်ႁူဝ်ၼႆႉ တၢင်ႇဝႃႈ မႃးႁဵတ်းၼႆလႄႈ သၢင်ႈဢၼ်ၼႆလႄႈ မိုဝ်ႉတူမ်ႈႁုင်ၵႅင်ႁဝ်း သွႆးဢၼ်ၼႆလႄႈ မိုဝ်ႉဢၼ်ၼႆလႄႈၼႆႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉပဵၼ်ၵုသူဝ်ႇၼႃႇၼႃႇ။ ဢၼ်လၢတ်ႈၵႂၢမ်းၵုသူဝ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ ဝၸီႇၵုသူဝ်ႇၼႆႉ ပဵၼ်ဢႃႇၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉမႄႈသြႃႇႁဝ်းၵေႃႈ ဢေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေလူႇတေတၢၼ်း ဢေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေႁဵတ်းလႄႇသွမ်း ဢေႃႈ မႃးၶႃႈလႆႈမႃးႁူမ်ႈၵိၼ်ႁူမ်ႈလူႇၸွမ်းႁဝ်းၶႃႈလႄႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ မၼ်းပဵၼ်ဝၸီႇၵုသူဝ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးႁဝ်းၵႂႃႇပွင်ႇၵႂႃႇလႃႇပိူၼ်ႈ ၵႂႃႇသမ်ႉထိုင်ၸိုဝ်ႈပိူၼ်ႈ ၵႂႃႇလႃႇ ၵႂႃႇၶိုတ်း ၵႂႃႇတၢပ်ႈ ၵႂႃႇလႃႇ ၵႂႃႇပွင်ႇပိူၼ်ႈၼႃႇ ဢၼ်ၼၼ်ႉ တေဢမ်ႇၸႂ်ႈၵုသူဝ်ႇ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဢႃႇၼႃႇ။ ၼၼ်ႉပဵၼ်ဝၸီႇဢပျၢတ်ႈၼႆဝႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ ပဵၼ်ဝၸီႇဢပျၢတ်ႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵုသူဝ်ႇယဝ်ႉၼႆႉ။ ဢၼ်ႁဝ်းလႆႈလၢတ်ႈလွင်ႈလီ ၸႂ်ႉပိူၼ်ႈႁဵတ်းလွင်ႈလီၼၼ်ႉ လၢတ်ႈပၼ်လွင်ႈလီၼၼ်ႉ ပဵၼ်ဝၸီႇၵုသူဝ်ႇၼႆႉၼႃႇၼေႃႈ။ ဝၸီႇၵုသူဝ်ႇၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းတွပ်ႇၶေႃႈထၢမ်ၼႆႉ ၼွၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇၶႂ်ႈၼွၼ်း တြႃးယၢဝ်းၵေႃႈ မၼ်းတိုၼ်းပွတ်းၼႃႇၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈဢမ်ႇၶႂ်ႈၼွၼ်းၼႆ တြႃးယၢဝ်းၵေႃႈတိုၼ်းပွတ်း။ ပေႃးၶႂ်ႈၼွၼ်းၼႆ ပိူၼ်ႈႁေႃးပွတ်းငိူဝ်ႈ ပီႈႁိုင်ၼႆမႃးၼႆၼႃႇၼေႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ်ၼႆ မၼ်းႁိုင်၊ ပေႃးဝႃႈပွင်ႇၸႂ်ၼႆ ဢႃႈ ပႆၵူဝ်ၸဝ်ႈယဝ်ႉဢေႈ ၼႆ ႁဵတ်းၼႆၵွၼ်ႇၼႃႇ ၼႃႇ။ မၼ်းလီထွမ်ႇၼႃႇ။ ပေႃးပဵၼ်ယေႃးၵီႇၼႆၼႆ ၸႂ်ႁဝ်းၼိမ်လီၼႃႇ၊ ႁဝ်းထွမ်ႇတြႃးၼႆႉ ၵႆႉၼႃႇ။ ပေႃးၵႂႃႇတၢင်းၼွၵ်ႈၼႆ ၸဝ်ႈသြႃႇၶဝ်ၸႅတ်ႈတြႃးၼႆ ပေႃးဢွၵ်ႇၵႂႃႇၵေႃႈ တေၵႂႃႇထွမ်ႇၼႆ သေတႄႉ ဢွၵ်ႇမႃးတၢင်းၼွၵ်ႈ မၼ်းၶႂ်ႈထွမ်ႇ ပေႃးဝႃႈ မီးၸႂ်ၶႂ်ႈထွမ်ႇ ဢဝ်ၶႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ ႁဝ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈ ႁဝ်းဢမ်ႇပဵၼ်ယေႃးၵီႇလူး မၼ်းၸိုၼ်ႈသႂ်ဢဝ်ၼႃႇ။ ၼေႃႈ ယူႇၼႂ်းၵျွင်းၼႃႇ ယူႇၵေႃႉလဵဝ် ၵိၼ်ၵေႃႉလဵဝ် ဢမ်ႇၸၢင်ႈလဵၼ်ႈသင်လူးၼေႃႈ။ ႁဝ်းဢွၵ်ႇမႃးၼႆႉၵေႃႈ တေထွမ်ႇသေၶႃႈၼႆ။ ပေႃးဢွၵ်ႇမႃး သမ်ႉမီးဢၼ်ဢဵၼ်ၼေႃႈၼႃႇ တေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ ၶႅၼ်းၼႃႇ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉလႄႈ ပရိယတ်ႉ ပတိပတ်ႉၵေႃႈၼႃႇ၊ ၵမ်းၼႆႉ မီးမႃးထႅင်ႈ ပတိပွတ်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ ပတိပွတ်ႉၼႆႉ ပေႃးမိူင်းလႅင်းမႃး ပေႃးလူဝ်ႇႁႃတၢင်းဢေႃႈၼႃႇၼႃႇ။ ပတိပွတ်ႉၼႆႉ ပွတ်ႉၽူင်းႁဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ၊ ၵၢၼ်ၼမ်ၼႃႇ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၼႃႇ။ ၽႂ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇပေႃးတူဝ်ႈပေႃးတၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇၼႃႇ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ လႄႈ ဝၸီႇၵုသူဝ်ႇ မၼေႃးၵုသူဝ်ႇၼႆႉ မၼေႃးၼႆႉ ၸႂ်ၵျၢမ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ၵျၢမ်ႇႁဵတ်းလွင်ႈလီ။ မိူၼ်ၼင်ႇ မႄႈသြႃႇႁဝ်းဝႃႈ တေလွင်းသွမ်း မိူၼ်ၼင်ႇ ဝေႇယႃႇဝိၸ်ႉၸႃႇၵေႃႈဝႃႈ ဢေႃႈ တေႁဵတ်းပၼ်လႄႈသမ်ႉ မႄႈသြႃႇႁဝ်း တေမိုဝ်ႉတေႁုင် တေတူမ်ႈတေၵႅင် ႁဝ်းတေႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ် ႁႂ်ႈပေႃးဝၢၼ် ႁဝ်းတေႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ် ႁႂ်ႈပိူၼ်ႈပေႃးၵျိူၵ်ႈ ၼႆၼၼ်ႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ဢၼ်ႁဝ်းႁဵတ်းၵျၢမ်ႇသီႇလွင်ႈလီၼၼ်ႉၼႃႇ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ မၼေႃးၵုသူဝ်ႇ ၼႆၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢၼ်ႁဝ်းၵျၢမ်ႇသီႇ ဢၼ်လီၼိူဝ်ပိူၼ်ႈၼၼ်ႉ ၵဝ်တေႁဵတ်းၼႃႇ ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈငိုၼ်းလႆႈၶမ်းၼႃႇ ၵဝ်တေႁႂ်ႈပေႃးပႅတ်ႉလႅၼ်ၵိၼ်လႆႈၼႆ ၼႆၸိူင်ႉၼၼ် တေပဵၼ် ဢၼ်ၼၼ်ႉပဵၼ် မၼေႃးဢပျၢတ်ႈၼႃႇ မၼေႃးဢမ်ႇလီဢေႃႈၼေႃႈ။ ဢပျၢတ်ႈမၼေႃးၼႆႉ မၼေႃးၼႆႉ ၸႂ်ၵျၢမ်ႇၼႆႉၼႃႇ ၵႃႇယၵမ်ႇ ဝၸီႇၵမ်ႇ မၼေႃးၵမ်ႇၼႆႉၸႃႉ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇၼေႃႈ။ ၼႆႉ ၸင်ႇဝႃႈ ပေႃးတွပ်ႇၶေႃႈထၢမ် ဢၼ်ၸဝ်ႈသြႃႇၶဝ်သွၼ်မႃး လၢတ်ႈမႃးၼၼ်ႉၼႆႉၸိုင် မၼ်းတေပဵၼ်ၵုသူဝ်ႇႁဝ်းဢၼ်ၼိုင်ႈၼႆႉ ၸင်ႇဝႃႈ ၸဝ်ႈၵႆႉထၢမ် ႁႂ်ႈပဵၼ်ၵုသူဝ်ႇၼႆႉၼေႃႈ 90 ၶိူင်ႈတြႃးဢမ်ႇၵျၢင်ႉၼႆႉၼေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးႁဝ်းၵျၢင်ႉၵမ်တြႃးၼႆႉၼႆ မၼ်းပဵၼ်သဵၼ်ႈတၢင်း တႃႇႁွတ်ႈမၢၵ်ႈႁွတ်ႈၽူဝ်ႇ ၼေႃႈ။ မၢင်ပွၵ်ႈမၢင်ၼႆႉ ႁဝ်းလူႇႁဝ်းတၢၼ်းလၢႆလၢႆ ႁဝ်းဢမ်ႇၵျၢင်ႉၵမ်ပႃးၼႆႉၼႆ မၼ်းပႆႇတဵမ်ထူၼ်ႈလီၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ႁိုဝ်လႄႈ မၼ်းပႆႇတဵမ်ထူၼ်ႈလီလႃႇၼႆ ႁိူၼ်းၼႆႉၼႆႉၼေႃႈ ႁိူၼ်းၼႆႉ မၼ်းမီးဢၼ်သိူဝ်ႇမၼ်း မီးဢၼ်ၵင်ႈမၼ်းယဝ်ႉၼႆ ပေႃးဢမ်ႇမီးပႆႇဢၼ်မုင်းမၼ်း ၸွင်ႇႁဝ်းတေယူႇၼႂ်းလႆႈ ယူႇလႆႈႁႃႉတေႃႈ ယူႇလႆႈၼေႃႈ ၽူၼ်လီႁူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၼႆႉၵေႃႈတွင်းၼၼ်ႉၼႃႇ ပေႃးမီးဢၼ်မုင်း ၵင်ႈၵေႃႈၵင်ႈႁႄ ဢၼ်သိူဝ်ႇၵေႃႈမီး ဢၼ်မုင်းၵေႃႈတဵမ်ထူၼ်ႈၼႆႉၼႆ ၸွင်ႇႁဝ်းတေယူႇလႆႈ ၶႂ်ႈဝႆႉငိုၼ်းဝႆႉၶမ်းဝႆႉၶူဝ်းၶွင်ဢုတ်ႉၸႃႇပိတ်ႉၸေးၵေႃႈလႆႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၼႂ်းတူဝ်ၶၼ်ႇထႃႇႁဝ်း ဢၼ်ႁဝ်းလႆႈၵိူတ်ႇပဵၼ်ၵူၼ်းမႃး ပေႃးသၢပ်ႈပၢၼ်ၼႆႉၵေႃႈတွင်းၼၼ်ႉယဝ်ႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈမီးႁၢင်ႈႁႅင်းတဵမ်ထူၼ်ႈၼႆႉ လူဝ်ႇမီးတႃႇၼ လူဝ်ႇမီးသီႇလ လူဝ်ႇမီးၽႃႇဝၼႃႇ ၼႆၼၼ်ႉၼႃႇ ၽႃႇဝၼႃႇၼႆႉ လွင်ႈၵျၢင်ႉတၢင်းၵမ် မိူၼ်ၸိူင်ႉႁဝ်းတူၺ်းတွင်းတီႈတူဝ်တီႈၸႂ်ႁဝ်း ႁဝ်းၶဝ်ႈၵၢၼ်ၶဝ်ႈၵျွင်းလႆႈသင် ႁဝ်းၵၢၼ်ၼွၼ်းၵၢၼ်ၼွၼ်းၵျွင်းလႆႈသင် ႁဝ်းယူႇတီႈႁိူၼ်းတီႈယေး ႁဝ်းၼင်ႈၽႃႇဝၼႃႇတြႃးၼႆၼၼ်ႉၼႃႇ မၢင်ၵေႃႉမၢင်လႂ်ၵေႃႈ မီးၶၢဝ်းယၢမ်း မၢင်ၵေႃႉမၢင်လႂ်ၵေႃႈ မီးယေႃးၵႃႇ ဢမ်ႇမႃးၶဝ်ႈၵၢၼ်တြႃးလႆႈၼႆ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈမီး ၵူၺ်းၵႃႈ ဢမ်ႇမႃးၶဝ်ႈလႆႈသေတႃႉၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းယူႇတီႈႁိူၼ်းႁဝ်း ၵျၢင်ႉၵမ်ၵေႃႈလႆႈ ပေႃးဝႃႈၶႂ်ႈမေႃလၢႆးၵျၢင်ႉလၢႆးၵမ်ၼႆ ပေႃးဝႃႈယေႃးၵီႇႁဝ်းတေဢွၵ်ႇမိူဝ်ႈၽုၵ်ႈ ၸဵင်ႇၶမ်ႈၼႆႉၼႆႉ ၸဝ်ႈတေသွၼ် ဢၼ်ၼႆႉ ၶဝ်ႈတြႃးၵေႃႈယဝ်ႉ ၶဝ်ႈတြႃးၵေႃႈယဝ်ႉ မႃးသွၼ်ဢဝ်ႁႂ်ႈႁူႉဝႆႉၼေႃႈ မႃးသွၼ်ဢဝ်ၵေႃႈလႆႈၼႃႇ မႃးသွၼ်ဢဝ်ႁႂ်ႈႁဝ်းႁူႉဝႆႉႁေ ႁႂ်ႈႁဝ်းမိူဝ်းမေႃမၢတ်ႈမေႃတွင်း တီႈႁိူၼ်းတီႈယေးႁဝ်း လႄႈသင် မိူဝ်ႈႁဝ်းၽွင်းယၢမ်းႁဝ်းတေလူႉၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းလႄႈသင်ၼႆ ႁႂ်ႈႁဝ်းပေႃးမေႃယူႇၸွမ်းထမ်းတြႃးႁဝ်းၼႆႉ ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ ဢၼ်ၼႆႉပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၽႃႇဝၼႃႇတြႃး ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈပဵၼ်ယေႃးၵီႇၵူၺ်း တေလႆႈၵျၢင်ႉလႆႈၵမ်ၸႂ်ၼႆႉ ႁဝ်းယူႇတီႈႁိူၼ်းတီႈယေး ယူႇတီႈၵၢၼ်တီႈၵျွင်း ၵၢၼ်ၼွၼ်းၵၢၼ်ၼွၼ်းၵျွင်းၵေႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃးႁဝ်း ၼႆႉ ၵၢၼ်ၼွၼ်းၵၢၼ်ၼွၼ်းၵျွင်းၵေႃႈ ယႃႇပေၼွၼ်းတႄႉၼွၼ်းဝၢင်ႇၵၼ် ၵႂႃႇၼွၼ်းၵၢၼ်ၼွၼ်းၵျွင်းၼႆႉ ၵႂႃႇႁႃသိၼ်ႁႃထမ်းၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁိုဝ် ၵႂႃႇပႂ်ႉပႃးသိၼ်ပႃးထမ်း ၵႂႃႇႁဵတ်းၵၢၼ်ၽႃႇဝၼႃႇတြႃးၼႆႉ ႁဝ်းဝႆႉၶၢဝ်းယၢမ်းႁဝ်းၵႂႃႇတီႈၵျွင်းႁၼ်ႉၼႃႇ ၼင်ႈတြႃးတင်းဝၼ်းတင်းဝၼ်းလူး ပေႃးဢမ်ႇၼပ်ႉ ဢမ်ႇၼပ်ႉၵေႃႈ ၼမ်တြႃးၼႆႉ ၼႆႉႁမ်ႉယေႃးၵီႇ ၶိင်းသိၼ် ၼၢႆးသိၼ်ၶဝ် မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇႁဵတ်းၼၼ်ၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ထွမ်ႇတြႃးလူင်းမိူဝ်းၵႂႃႇ ၵႂႃႇၼပ်ႉ ဢမ်ႇၼပ်ႉ ႁဵတ်းၶႅင်ႈၼင်ႈတြႃးႁေ ဢိတ်း ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ ၼွၼ်းဢႃႈ တႃႇဝႃႈ ၼွၼ်းၵျွင်းဢႃႈၼႃႈ ၼွၼ်းဢႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇၼွၼ်းၵေႃႈ ဢုပ်ႇၵၼ်ဢႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ဢုပ်ႇၵၼ် ပႃးပီး ၶိူဝ်းႁႆႈ ၶိူဝ်းသူၼ် ၶိူဝ်းၼႃး ၶိူဝ်းလုၵ်ႈမႂ်းလုၵ်ႈၵဝ်ႇ ၶိူဝ်းၵႃႉၶိူဝ်းၶၢႆၼႆႉၼေႃႈ။ ၵႆႉမီးဢႃႈၼေႃႈ မိူဝ်ႈတၢင်းႁဝ်းၸဝ်ႈၼၢႆးသိၼ်ၵေႃႈ ၵႆႉဢုပ်ႇၵၼ်ၼႃႇ တၢင်းႁဝ်း ၸဝ်ႈဢဝ်မၢၵ်ႇႁိၼ်ႁႆႇၼိူဝ်ၵျွင်းၵႂၢင်ႈၼႆ သဵင်ၶဝ်ယဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ ၶဝ်ဢုပ်ႇၶိူဝ်းႁႆႈၶိူဝ်းသူၼ်ၶိူဝ်းၼႃးၼႃႇ ၵေႃႈမႃးဢီႇၼႆႉဢၢႆႈၼႆႉ လုၵ်ႈလၢင်းမႂ်းလုၵ်ႈလၢင်းၵဝ်ႇႁႂ်ႈၼႆ ဢုပ်ႇၵၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၸွင်ႇတေလီဢုပ်ႇႁႃႉ တီႈၵျွင်း တီႈၵျွင်းၼႆႉ ၵႂႃႇႁႃသိၼ်ႁႃထမ်းၼႃႇၼေႃႈ ၵႂႃႇၼင်ႈတြႃး ၵႂႃႇႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃးႁဝ်းလူး ၼင်ႈတြႃးႁေ ၵမ်ႈၽွင်ႈႁမ်ႉၼႃႇ ႁမ်ႉၵႆႉဢုပ်ႇမိူဝ်း ပေႃးပိူၼ်ႈတၵ်ႉသဵင်ႁမ်ႉ ၵႂႃႇတွႆႇႁူဝ်ၶဝ်ႇပိူၼ်ႈ ႁေး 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 ၼႆ ဢုပ်ႇထႅင်ႈၼႆႉၼႃႇ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈမႃးႁဵတ်းၼၼ်ၼႃႇ။ တီႈတႄႉ ႁဝ်းၵႂႃႇၵၢၼ်ၵႂႃႇၵျွင်းၼႆႉၼႆႉ ၵႂႃႇၼင်ႈတြႃးၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇဢုပ်ႇၼႆ မၢင်ၵေႃႉမၢင်ၼႆႉ မၼ်းတေဝႃႈ ၼၢႆးၼၼ်ႉ မႂ်းမႃးၼင်ႈယႂ်ႇၸႃႉ မႃးလၢတ်ႈတေႃႇ ဢမ်ႇတၵ်ႉသဵင်ၼႆႉၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၼင်ႈ ပေႃးဝႃႈၵူၼ်းယၢမ်ႈၵျၢင်ႉၵမ်တြႃးဢမ်ႇၵၼ်တႄႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈၼင်ႈၵေႃႈၶႅမ်ႉဢႃႈ။ ပေႃးဝႃႈဢၼ်ၵမ်ႈၽွင်ႈပႆႇလႆႈၵျၢင်ႉ ၵမ်ႈၽွင်ႈသမ်ႉလႆႈၵျၢင်ႉ ၵမ်ႈၽွင်ႈႁူႉ ၵမ်ႈၽွင်ႈယၢမ်ႈမၢတ်ႈယၢမ်ႈတွင်း ၵမ်ႈၽွင်ႈဢမ်ႇယၢမ်ႈမၢတ်ႈယၢမ်ႈတွင်း ဢမ်ႇယၢမ်ႈႁဵတ်းၼၼ်ႉၼႆႉ ၵေႃႉဢမ်ႇယၢမ်ႈႁဵတ်းၼၼ်ႉ မၼ်းတေဢုပ်ႇတိၵ်းတိၵ်းဢႃႈ။ ၵေႃႉဢၼ်ယၢမ်ႈႁဵတ်း မၼ်းတေယူႇၸွမ်းသတိတြႃးၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးမၼ်းဢမ်ႇတၵ်ႉသဵင် တေဝႃႈၼႆ မႂ်းမႃးၼင်ႈယႂ်ႇၼႃႇ ပေႃးဢမ်ႇၶႂ်ႈလၢတ်ႈတေႃႇပိူၼ်ႈၼႆ ဢိတ်းၼိုင်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၸၢင်ႈဝၢင်းၵၼ်ၵေႃႈၼႃႇ။ ၼႂ်းၵၢၼ်ၼႂ်းၵျွင်းၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းမီးၸီႉၸီႉၸွတ်ႇၸွတ်ႇ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ် ႁဝ်းဝႆႉၵၢၼ်ဝႆႉငၢၼ်းဢွၼ်ႇႁဝ်းႁေ ၵၢၼ်ၼွၼ်း ၵၢၼ်ၼွၼ်းၵျွင်း ယႃႇပေၵႂႃႇၵုမ်ႇၼွၼ်းၵူၺ်းၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼင်ႈတြႃးႁဝ်း ပွင်ပဵၼ်ၼႆၵေႃႈ ႁိုဝ် ပေႃးဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ႁဝ်းၵႂႃႇယၢင်ႈတြႃးႁဝ်း တီႈတႅတ်ႇတႅတ်ႇယဵၼ်ယဵၼ်။ ယႃႇပေၵႂႃႇယၢင်ႈၼႄဝေႇဝိၸ်ႉၸႃႇၶဝ် ပိူဝ်ႈမိုတ်ႈပိူဝ်ႈႁုင် ပိူၼ်ႈတူမ်ႈပဵၼ်ၵျၢင်ႉ ၵမ်ႈၽွင်ႈ ၶႂ်ႈၼႄၼႃႈၼႄတႃ ပိူၼ်ႈဝႃႈၼၼ်ႉၼႃႇၼႃႇ ၶႂ်ႈလႆႈၼႃႈၶႂ်ႈလႆႈတႃ ပေႃးႁၼ်ပိူၼ်ႈၵူၼ်းၼမ်ၼမ် မႃးၶဵင်ႇၵေႃႈ ယၢင်ႈယဝ်ႉ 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 ၼႆႉ တၢင်းၼႃႈၵျွင်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ႁဝ်းလူဝ်ႇပႅတ်ႉပႅတ်ႉဢၼ် ႁဝ်းလူဝ်ႇပႅတ်ႉပႅတ်ႉႁႂ်ႈႁဝ်းၼႆႉ ႁဵတ်းဢဝ်ႁႃႁင်းၵူၺ်းႁဝ်းဝႃႈၼႃႇ။ ပေႃးၵူၼ်းၼမ်ၵူၼ်းမေႃးၼႆႉ ႁမ်ႉၸၢင်ႈၵျၢင်ႉၸၢင်ႈၵမ်ၼႃႇၼေႃႈ။ ၼႆႉၸင်ႇဝႃႈ တႃႇၼ သီႇလ ၽႃႇဝၼႃႇၼႆႉ ယူႇတီႈလႂ်ၵေႃႈႁဵတ်းလႆႈၼႆႉၼေႃႈ။ ပေႃးမႃးယူႇၼႂ်းၵျွင်း ၼိုင်ႈၶဵၼ်းႁႃတီႈဝႃႈဢမ်ႇမီး ၼိုင်ႈၶဵၼ်းၸၢင်ႈႁဵတ်းသဵင်ႈသဵင်ႈဢဝ်ၼႆႉၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၵႆႈႁူဝ်ၶေႃႈတြၢင်းဝႃႈႁိုဝ် ပေႃးဢမ်ႇလႆႈတႄႉ ဢမ်ႇပၼ်လူင်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ႁႃႉ လိုမ်းမႃးယဝ်ႉ။ မႄႈသၢဝ်ဝႃႈႁိုဝ် မႄႈသၢဝ်ၶႂ်ႈမိူဝ်းၼႃႇ လိုမ်းမႃးယဝ်ႉ။ လွင်ႈၼႅင်ႈၸႂ် 10 ပိူင်ၼႆႁိုဝ် တွင်းၸႂ် ဝႃႈႁိုဝ် ၵမ်းမိူဝ်း မိူဝ်းႁွတ်ႈၸွမ်းတၢင်း ဢဝ်မိူဝ်းၶီႇလိုတ်ႉ ဢဝ်မႃးၶီႇလိုတ်ႉ ဢဝ်ၶီႇလိုတ်ႉ ဢဝ်ၼႆမိူဝ်းယဝ်ႉ။ ၵမ်းမိူဝ်းႁၼ်ၵူၼ်း ႁၼ်ယဝ်ႉ ႁၼ်ၵူၼ်းယဝ်ႉၼႆႉ လိုမ်းပႅတ်ႈယဝ်ႉ။ ဢၵျွင်းႁူဝ်ၶေႃႈတြၢင်းဝႃႈႁိုဝ်ၼႃႇ ႁူဝ်ၶေႃႈတြၢင်းဝႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ လွင်ႈၼႅင်ႈၸႂ် 10 ပိူင် ၼႆဝႃႈၼေႃႈ။ ၸွင်ႇပွင်ႇၸႂ်ၼႅၼ်ႈၸဝ်ႈႁေႃးမႃးၼႃႇ။ ပေႃးဢမ်ႇပွင်ႇ ၶိုၼ်းတႄႇတၢင်းၵမ်းဢိူဝ်ႈ။ ၵေႃႈတႄႇတၢင်းၵမ်းၼႆႉ ၶႃႈတေလၵ်ႉသွင်ႇ သုတ်းလူင်း သုတ်းလူင်းၵမ်းဢိတ်းဢိတ်းဢႃႈၼႃႇ။ ႁွတ်ႈၽၵ်းတူလႆႈလႅၼ်ႈသွင်ႇဢႃႈ။ ငိုၼ်းႁေႃႈႁိုင်ၼႃႇ ယၢဝ်းၼႃႇ ၼႆၼၼ်ႉၼႃႇၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈတၵႃႇႁဝ်းၶဝ်ပွင်ႇၸႂ်ၼႆၵေႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ်ႁဝ်းပေႃးတေဢမ်ႇလႆႈ ၼႅင်ႈၸႂ်ဝၢႆးလိုၼ်းၼၼ်ႉၼႆ ဢွၼ်ၵၼ်ႁဵတ်း ဢွၼ်ၵၼ်သၢင်ႈ ၼႂ်းတူဝ်ၼႂ်းၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉ ႁႂ်ႈမၼ်းမီးတႃႇၼ သီႇလ ၽႃႇဝၼႃႇ တဵမ်ဝႆႉ ၵူႈတႃႇသေႇၼႆ ႁဝ်းတၢႆၵႂႃႇမႃးၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈၼႃႈလဵၵ်ႉ ဢမ်ႇလႆႈႁွတ်ႈထိုင်တီႈ ဢၼ်လီဢမ်ႇငၢမ်းယဝ်ႉၼႆ ႁဝ်းတေလႆႈႁွတ်ႈတီႈ သုၵတိ တီႈၵတ်းယဵၼ်ဢဝ်ၼႆ ဢဝ်တင်းထမ်းတြႃး ပၼ်ႁႅင်း ၽၢၵ်ႇတွၼ်ႈပၼ် တွပ်ႇၵုင်ႇၵျေးၸူး ဢၼ်ပဵၼ် ပေႃႈလုင်းဢွၼ်ႇ မႄႈသၢဝ်ၶဝ် လုၵ်ႈလၢင်းတင်းသဵင်ႈ ႁူမ်ႈပႃး ပီႈၼွင်ႉဝေႇယႃႇဝိတ်ႉသ ႁဝ်း တီႈသၢမ်တီႈၵႆ တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ မွၵ်ႈၵႃႈၼႆႉႁေ ပီၼႃႈပီလိုၼ်းမႃးၵေႃႈ ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈလူႇလႆႈတၢၼ်းထႅင်ႈၵေႃႈ ႁၢင်ႈႁႅၼ်းဝႆႉႁေ ပီၼႆႉႁဝ်းလႆႈလူႇလႆႈတၢၼ်းယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၸဝ်ႈၶဝ်ၵေႃႈ ႁူမ်ၸူမ်းၸွမ်း ၸဝ်ႈတႃႇၼႁဝ်းၶဝ်ႁေ ပီၼႃႈပီလိုၼ်းၵေႃႈ ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈလူႇလႆႈတၢၼ်း ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈၵျၢင်ႉလႆႈၵမ်ၵၢၼ်တြႃးၼၼ်ႉၼႆ ဢွၼ်ၵၼ်ၶတ်းၸႂ်ၵႂႃႇ ထိုင်သေၵမ်းၼႆႉ သမ်ႉၼင်ႇ ဢၼ်လႆႈမႃးႁဵတ်းသၢင်ႈႁၢင်ႈပွင် ဢၼ်လႆႈမႃးလူႇမႃးတၢၼ်း လႆႈမႃးႁႂ်ႈပဵၼ် ၸဝ်ႈတႃႇၼ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈသင် လႆႈမႃးႁႂ်ႈပဵၼ် ၸဝ်ႈဝေႇယႃႇဝိတ်ႉသ ၸွႆႈထႅမ် ၸၢၵ်ႈၵႂႃႇ တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈလႄႈသင် ဢၼ်လႆႈမႃးထွမ်ႇ ၶေႃႈထမ်းတြႃး ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈသင်ၼႆ ႁႂ်ႈလႆႈပဵၼ် ၵၢၼ်လီၵၢၼ်မျၢတ်ႈ ႁႂ်ႈလႆႈပဵၼ် တႃႇၼလီတႃႇၼမျၢတ်ႈ ဝေႇယႃႇဝိတ်ႉသလီ ဝေႇယႃႇဝိတ်ႉသမျၢတ်ႈသေ ပေႃးဝႃႈ သႂ်ႇၶိုၼ်းမိူဝ်း တၢင်းႁိူၼ်းတၢင်းယေးၵေႃႈ ႁႂ်ႈမိူဝ်းယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် ၵတ်းယဵၼ်သိူဝ်းသႃႇ မိူဝ်းႁဵတ်းၵၢၼ်သူၼ် ၵၢၼ်ႁႆႈၵၢၼ်ၼႃးၼႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈမၢၵ်ႇပူင်းႁူင်းၵွၼ်ႈ ႁဵတ်းၵၢၼ်ၵႃႉၵၢၼ်ၶၢႆၼႆၵေႃႈ လႆႈၵႃႉၶၢႆမၼ်း ႁႂ်ႈလႆႈၵိၼ်လိူင်ႇလိူင်ႇ ႁႂ်ႈလႆႈလူႇလိူင်ႇ ၵိၼ်ဢမ်ႇသဵင်ႈ လူႇဢမ်ႇသဵင်ႈ ႁႂ်ႈမိူၼ်ၼင်ႇ သထေးလူင် သေႃးတိၵ သထေးလ မဵၼ်ႇတၵ ဝၼ်ႇၼၵႃႇၵ သထေးလူင်ႁႃႈပႃး ၼင်ႇၵႃႈဝႃႈမႃး ၸိူဝ်းၼႆႉ ပေႃႈမႄႈတၵႃႇႁဝ်းၶဝ် တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ လႆႈၶၢမ်ႇၸၢမ်ႇၸႃးသေ လႆႈမိူဝ်ႈလႆႈထိုင်မႃး ၽဝႃႉၵၼ်ႇတိမေႃးသ ဢၼ်တေမႃးၽွႆႇသႃႇ သုတ်းပၼ်ႇသဵင်ႈ ဝၼ်းလိုၼ်းမိူဝ်းၼႃႈၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈဢွၼ်ၵၼ်သေ ႁူပ်ႉလႆႈ သၼ်ႇတြႃး မၵ်ႉတြႃး ၽူဝ်ႇတြႃး ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇတြႃး ၸမ်ႉယႃႈၼၼ်ႉ ယႃႇႁၢင်ႈ ယႃႇႁၢတ်ႇ ယႃႇၵၢတ်ႇ ယႃႇၵၢင်ႉ တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ ဢၼ်တီႈသၢမ်တီႈၵႆၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈလႆႈၵုသူဝ်ႇ ပဵင်းပဵင်းၼင်ႇၵၼ် တင်းသဵင်ႈသေၵမ်းလႄႈတႃႉ။ သႃႇထု။